ܒܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܐܡܝܢ. ܒܒܢ ܕܒܫܡܝܐ، ܦܐܫ ܡܩܘܕܫܐ ܫܡܘܟ، ܐܬܝܐ ܡܠܟܘܬܘܟ، ܗܘܐ ܨܒܝܢܘܟ ܐܝܟ ܕܝܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ ܐܘܦ ܒܐܪܥܐ. ܗܒܠܢ ܠܚܡܐ ܕܣܘܢܩܢܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ، ܘܫܒܘܩ ܠܢ ܓܢܝܢ ܕܐܟܝ ܕܐܘܦ ܐܚܢܢ ܫܒܝܩ ܠܢ ܠܗܘ ܕܐܢܝ ܕܓܢܗܐ ܐܠܢ. ܠܐ ܡܥܒܪܬ ܠܢ ܓܘ ܓܘܪܒܐ، ܐܠܐ ܦܨܝ ܠܢ ܡܢ ܒܝܫܐ. ܣܒܒ ܕܝܘܟ ܝܠܗ ܡܠܟܘܬܐ ܘܚܝܠܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ ܠܥܠܡ ܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܝܐ ܒܒܢ ܫܡܝܢܐ، ܦܪܦܘܠܐ ܝܘܚ ܒܝܘܟ، ܫܕܪܬ ܠܗ ܪܘܚܘܟ ܩܕܝܫܐ ܕܫܪܐ ܐܠܢ، ܘܒܪܢ ܗܘܢܢ ܘܠܒܘ̈ܬܢ، ܩܕ ܡܨܚ ܒܗܘܢܐ ܒܗܪܢܐ ܘܒܠܒܐ ܦܬܝܚܐ ܩܒܠܚ ܟܠܗ ܗܡܙܡܢܘܟ ܩܕܝܫܐ، ܘܫܩܠܚ ܦܝܕܐ ܘܝܘܬܪܢܐ ܩܐ ܪܘܚܢ ܘܩܐ ܫܘܒܚܐ ܕܫܡܘܟ ܩܕܝܫܐ، ܝܐ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ، ܐܡܝܢ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܫܩܠܚ ܣܗܡܐ ܬܪܝܢܐ ܕܨܠܘܬܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ، ܗܝܓܗ ܕܥܒܝܕ ܠܢ ܨܠܘܬܐ، ܫܩܠ ܠܢ ܡܬܠ̈ܐ ܕܨܠܘܬܐ ܡܢ ܟܬܒܐ ܩܕܝܫܐ ܥܬܝܩܬܐ ܘܡܢ ܚܕܬܐ. ܐܚܟܝ ܐܝܡܢ ܐܬܐ ܠܢ ܨܠܘܬܐ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܐܚܟܝ ܡܘܚܙܐ ܠܢ ܣܗܡܐ ܕܨܠܘܬܐ ܓܘ ܥܕܬܢ ܘܥܕܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܡܘܚܙܐ ܠܢ ܡܢ ܕܗܘ ܣܗܡܐ ܩܕܡܝܐ، ܐܝܡܢ ܐܬܐ ܠܢ ܠܥܕܬܐ. ܐܚܟܝ ܡܘܚܙܐ ܠܢ، ܗܘܡܙܡ ܠܢ ܒܘܬ ܥܕܢܬ̈ܐ ܕܨܠܘ̈ܬܐ ܕܛܟܣܝ̈ܐ ܕܐܝܬ ܠܢ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܝܢ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܡܘܝܐ ܠܢ ܡܬܠ̈ܐ ܘܠܐ ܫܩܠ ܠܢ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܐܝܬ ܠܢ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܘܡܘܬܦܨܠܐ ܡܘܕܝ ܚܒܝܫܬܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܨܠܘ̈ܬܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܝܢ ܘܓܘ ܚܕܟܡܐ ܥܕܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܕܝܠܝܬ̈ܐ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ، ܐܝܬ ܠܗ ܨܠܘܬܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܝܢ. ܐܕܝܘܡ ܒܬ ܓܪܒܚ ܩܕ ܫܩܠܚ ܚܕܟܡܐ ܡܬܠ̈ܐ ܘܚܙܚ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܐܢܝ ܕܝܠܝܬ̈ܐ ܕܐܝܬ ܠܗܘܢ، ܐܢܝ خواص، ܐܢܝ egenskaper ܕܐܝܬ ܠܗ ܨܠܘܬܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܝܢ، ܓܘ ܚܕܟܡܐ ܥܕܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܘܫ، ܗܠܒܬ ܒܘܫ ܐܢܢܩܝ̈ܐ، ܒܘܫ ܐܠܨܝ̈ܐ، ܒܘܫ مهم. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܕܝܐ ܒܬ ܐܙܠܚ، ܚܙܚ ܕܝܠܝܬ̈ܐ ܕܨܠܘܬܐ ܓܘ ܛܟܣܐ ܕܥܕܬܢ. ܐܝܟ ܕܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܡܢ ܨܠܘܬܐ، ܨܠܘ̈ܬܐ، ܐܝܡܢ ܕܝܘܚ ܓܫܘܩܐ ܠܨܠܘ̈ܬܐ ܕܐܝܬ ܠܢ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܓܘ ܛܟܣܐ ܕܥܕܬܢ، ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܗܘ ܣܗܡܐ ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܨܠܘ̈ܬܐ ܓܘ ܛܟܣܐ ܕܥܕܬܢ، ܟܐ ܦܪܩܝ ܦܪܩܬܝܗܝ، ܣܒܒ ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܐܝܢܐ ܝܠܗ ܫܪܝܬܐ ܘܚܒܝܫܬܐ ܕܝܢܝ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܝܢܐ. ܐܝܢܐ ܦܪܩܬܐ ܕܨܠܘܬܐ، ܚܬܡܬܐ ܕܨܠܘܬܐ، ܗܡܫܐ ܝܠܗ ܒܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ ܐܝܬ ܠܢ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܝܢ. ܚܕ ܝܠܗ ܒܫܡܐ ܕܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܒܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܟܐ ܦܪܩܐ. ܕܬܪܝ ܒܕܐܗܐ ܦܬܓܡܐ ܐܕܝܐ ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܢܝ ܬܪܝ ܐܝܬ ܠܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ. ܐܝܬ ܠܢ ܚܕܟܡܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܨܘܪ̈ܐ ܕܠܐ ܦܪܩܝ ܒܕܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܝܟ ܕܐܝܬ ܠܢ ܨܠܘܬܐ ܕܡܚܫܚ ܠܢ ܝܐ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܕܩܕܡ ܐܒܘܢ ܕܫܡܝܐ، ܟܐ ܦܪܩܐ ܒܗܕܟܐ ܐܡܪܚ، ܡܣܒܒ ܡܥܢܝܐ ܗܕܟܐ ܝܠܗ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܒܬܪܗ ܨܠܘܬܐ ܕܐܒܘܢ ܕܫܡܝܐ. ܐܚܟܝ ܐܢܝ ܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܒܨܘܪ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܡܢ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܐܝܬ ܠܢ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܝܢ ܗܡܫܐ ܦܪܩܐ ܝܢܐ ܒܕܐܢܝ ܬܪܝ، ܝܢ ܒܫܡܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܝܢ ܙܐ ܒܕܐܗܐ ܦܬܓܡܐ ܐܕܝܐ ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܘܓܘ ܪܒܐ ܡܢ ܥܕܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܙܐ ܒܬ ܚܙܚ ܡܕܢܚܝ̈ܐ، ܐܪܬܕܘܟܣܝ̈ܐ ܒܦܪܝܫܘܬܐ، ܐܘܦ ܐܢܝ تقريباً ܗܪ ܗܕܟܐ ܟܐ ܦܪܩܝ. ܥܡ ܚܕܟܡܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܙܥܘܪ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܫܘܚܠܦ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܐܝܬܢ. ܐܘܟܝ، ܐܕܝܐ ܐܙܠܚ ܠܩܕܡܐ ܚܙܚ ܛܘܦܣ̈ܐ، ܫܩܠܚ ܚܕܟܡܐ ܛܘܦܣ̈ܐ ܕܨܠܘ̈ܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܓܘ ܩܕܡܬܐ ܡܢ ܥܕܬܐ ܕܝܢ، ܛܟܣܐ ܕܥܕܬܐ ܕܝܢ. ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܚܕ ܡܢ ܨܠܘ̈ܬܐ ܝܠܗ ܐܝܐ: ܒܫܟܪܐ ܝܘܚ ܡܪܝ ܠܐܠܗܘܬܘܟ، ܘܒܣܓܕܐ ܠܡܪܘܬܘܟ، ܘܚܩܪܐ ܕܐܝܡ ܕܠܐ ܫܠܝܐ ܡܣܘܩܐ ܝܘܚ ܠܬܠܝܬܝܘܬܘܟ ܡܫܘܒܚܬܐ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܠܥܠܡܝܢ. ܐܝܐ ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܒܫܡܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܘܗܡܫܐ ܠܚܪܬܐ ܐܝܬܢ ܐܝܐ ܚܒܪܐ ܕܥܠܡܝܢ، إلى الأبد. ܐܝܡܢ ܕܐܬܚ ܚܙܚ ܐܝܐ ܨܠܘܬܐ، ܚܙܚ ܓܘܗ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܒܫܟܪܬܐ. ܫܟܪܬܐ ܩܐ ܡܪܝܐ، ܡܪܝ. ܘܚܙܚ، ܒܬ ܚܙܚ ܙܐ ܪܒܐ ܡܢ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܝܢ ܟܐ ܫܪܝ، ܝܢ ܒܡܪܝ، ܩܐ ܡܪܝܐ ܐܝܡܢ ܕaddress ܥܒܕܝ، عنوان ܥܒܕܝ، توجيه ܥܒܕܝ ܠܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܝܢ ܡܪܝ، ܝܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܝܢ ܐܠܗܐ. ܠܐܟܐ ܝܠܗ ܒܫܟܪܐ ܝܘܚ ܡܪܝ، ܝܐ ܡܪܝ، ܠܐܠܗܘܬܘܟ. ܫܟܪܚ ܠܐܠܗܘܬܘܟ، ܘܒܣܓܕܚ ܠܡܪܘܬܘܟ، ܘܚܩܪܐ ܡܣܘܩܐ ܝܘܚ ܩܐ ܬܠܝܬܝܘܬܘܟ ܡܫܘܒܚܬܐ. ܐܝܕܢ ܫܟܪܬܐ ܕܓܘܗ، ܡܕܪ ܐܢ ܕܥܪܚ ܡܝܚ ܒܠܢ ܒܬܟܪܐ ܝܬܘܢ، ܐܡܝܪܢ ܡܫܝܢܐ، ܒܬܟܪܐ ܝܬܘܢ، ܕܐܡܪܢ ܐܣܛܘܟܣ̈ܐ، عناصر ܕܨܠܘܬܐ ܐܝܬܢ ܫܟܪܬܐ ܩܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܣܓܕܬܐ، ܡܩܪܒܬܐ ܕܬܫܒܘܚܬܐ ܘܐܝܩܪܐ ܘܡܩܠܣܬܐ، ܗܐ، ܩܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܠܐܟܐ ܫܟܪܐ ܝܠܗ، ܒܫܟܪܐ ܝܘܚ ܠܐܠܗܘܬܘܟ، ܒܣܓܕܐ ܠܡܪܘܬܘܟ، ܣܓܕܬܐ ܠܡܪܘܬܘܟ، ܕܝܘܬ ܡܪܐ ܒܪܘܝܐ ܕܝܢ، ܘܚܩܪܐ ܡܣܘܩܐ ܝܘܚ ܩܐ ܬܠܝܬܝܘܬܘܟ ܡܫܘܒܚܬܐ، ܒܒܐ ܒܪܘܢܐ ܪܘܚ ܩܘܕܫܐ. ܫܩܠܚ ܚܕܐ ܨܠܘܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܐܢܬ ܝܘܬ ܝܐ ܡܪܝ ܒܫܪܝܪܘܬܐ ܡܢܚܡܢܐ ܕܦܓܪܢ، ܘܐܢܬ ܝܘܬ ܦܪܘܩܐ ܛܒܐ ܕܓܢܬܢ، ܘܢܛܪܢܐ ܐܡܝܢܐ ܝܢ دائم ܕܚܝ̈ܢ. ܠܐܟܐ ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܐܝܐ ܨܠܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ، ܡܘܕܘܝܐ ܝܠܗ ܒܩܕ ܡܪܝܐ ܝܠܗ ܒܫܪܝܪܘܬܐ، ܗܘ ܝܠܗ ܡܢܚܡܢܐ ܕܦܓܪܢ، ܗܘ ܒܕ ܡܢܚܡ ܦܓܪܢ. ܝܥܢܝ ܠܐܟܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܐܝܐ ܨܠܘܬܐ، تعبير ܥܒܕܐ ܝܠܗ، ܡܕܘܥܐ ܝܠܗ ܗܝܡܢܘܬܢ، ܗܝܡܢܘܬܢ ܒܐܠܗܐ ܩܕ ܗܘ ܒܕ ܡܢܚܡ ܠܗ ܦܓܪܢ، ܒܕ ܡܩܝܡ ܠܗ ܦܓܪܢ. ܒܕ ܝܗܒܠ ܠܢ ܚܝ̈ܐ ܡܢܕܪܫ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ. ܡܢܚܡܢܐ ܕܦܓܪܢ. ܘܐܢܬ ܝܘܬ ܦܪܘܩܐ ܛܒܐ ܕܓܢܬܢ، ܘܓܢܬܢ ܒܬ ܦܪܩ ܠܗ ܡܢ ܡܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܐ. ܡܣܒܒ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܝܘܚ ܒܝܘܟ ܐܚܢܢ. ܘܢܛܪܢܐ ܝܠܗ ܙܐ دائم، ܐܡܝܢܐ، ܐܡܝܢܐ ܝܢ دائم. ܗܫ ܠܐ ܥܒܕܚ ܠܗ ܡܢ ܕܐܝܐ ܡܢ عربي أمين. أمين عربي ܚܕ ܡܥܢܝܐ ܐܚܪܢܐ ܐܝܬܠܗ. ܐܡܝܢܐ ܒܣܘܪܬ ܚܕ ܡܥܢܝܐ ܐܚܪܢܐ. ܐܡܝܢܐ ܒܣܘܪܬ ܝܠܗ دائم ܕعربي. ܐܝܢܐ أمين ܕعربي ܝܠܗ ܡܗܘܡܢܐ ܓܘ ܣܘܪܬ. ܐܘܟܝ؟ فܐܡܝܢܐ ܕܚܝ̈ܢ دائم، ܝܥܢܝ ܗܡܫܐ. ܘܩܬܘܟ ܝܐ ܡܪܝ ܕܝܢܢ̈ܐ ܝܘܚ. ܐܗܐ، ܠܐܟܐ ܙܐ ܡܘܕܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܚܢܢ ܕܝܢܢ̈ܐ ܝܘܚ. ܩܕ ܡܘ ܠܡܪܝܐ، ܡܘ ܥܒܕܚ ܩܬܘܗ؟ ܝܗܒܚ ܠܗ ܙܘܙ̈ܐ؟ ܠܐ. ܫܟܪܚ، ܣܓܕܚ، ܡܫܒܚܚ. ܪܒܐ مهم ܝܠܗ. ܕܝܢܢ̈ܐ ܝܘܚ ܩܕ ܫܟܪܚ ܠܡܪܝܐ ܩܐ ܟܠܗ ܕܐܢܝ ܛܒ̈ܬܗ ܘܨܦܝܘܝ̈ܬܗ. ܡܢ ܐܝ ܩܕܡܝܬܐ ܕܟܠ ܚܝܘܬܐ ܕܝܠܗ ܝܘܢ، ܚܝ̈ܐ. ܣܒܒ ܕܘܙܘܬܐ، ܡܢܬܐ ܝܢ ܛܝܒܘܬܐ ܝܢ نعمة ܕܚܝ̈ܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܓܘܪܐ. ܩܐ ܚܝ̈ܐ ܕܝܠܗ ܝܘܢ، ܫܟܪܚ. ܣܓܕܚ ܠܗ ܕܝܠܗ ܗܘ ܒܪܝܢ، ܐܠܗܢ ܒܪܘܝܢ. ܦܚܫܝܚܐ ܝܠܗ ܩܕ ܐܚܢܢ ܩܬܘܗ ܣܓܕܚ، ܠܐ ܣܓܕܚ ܠܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ. ܐܝܟ ܕܟܐ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܣܓܕܢ̈ܐ ܕܨܢܡ̈ܐ، ܣܓܕܝ ܗܘܘ ܠܨܢܡ̈ܐ، ܝܢ ܣܓܕܝ ܗܘܘ ܠܒܪܝܬܐ، ܢܘܪܐ، ܫܡܫܐ، ܡܝܐ، ܣܗܪܐ، ܦܘܚܐ، ܪ̈ܘܚܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ، ܕܐܢܫ̈ܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܝܬܢ ܓܘ ܐܦܪܝܩܝܐ، ܕܚܕܟܡܐ ܐܘܓܓ̈ܐ ܘܫܘܛ̈ܐ ܓܘ ܐܦܪܝܩܝܐ، ܟܐ ܣܓܕܝ ܠܪ̈ܘܚܬܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ. ܟܐ ܐܙܠܝ ܠܒܝܬ ܩܒܘܪ̈ܐ، ܠܒܝܬ ܩܒܘܪ̈ܐ ܪܚܡܚܐ، ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܬܢ ܘܪܒܐ، ܠܐ ܒܣ ܥܕܢܐ، ܟܠ ܥܕܢܐ ܕܐܝܡܢ ܕܚܕ ܣܢܩ ܝܢ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܚܙܝܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܒܪܚܫܐ ܨܦܝܝ ܚܝܘܬܗ، ܟܐ ܬܢܐ ܡܒܝܘܢܐ، ܪܘܚܐ ܕܐܒܗ̈ܬܝ ܠܐ ܝܘܢ ܡܘܪܕܝܗ، ܫܩܠ ܡܐܟܘܠܬܐ، ܐܙܠ ܡܬܝ ܠܗ ܠܩܒܪܐ ܕܒܒܗ ܘܣܒܗ، ܣܒܐ ܕܣܒܗ ܐܝܟܐ ܝܠܗ ܬܡܐ ܠܕܐܢܝ ܡܝ̈ܬܐ، ܡܬܐ ܡܐܟܘܠܬܐ ܟܐ ܬܢܝ ܩܕ ܐܟܠܝ، ܡܬܚܐ ܟܐ ܬܚܡܢܝ، ܗܘܝ ܪܙܝ ܡܢܢ. ܗܠ ܐܕܝܐ ܝܬܢ ܚܕܟܡܐ ܐܘܓܓ̈ܐ ܠܒܬܪ ܓܘ ܕܐܢܝ ܕܫܘܠܐ ܒܝܒܢ̈ܐ ܕܐܦܪܝܩܝܐ ܘܓܘ Amazon، ܟܐ ܗܡܢܝ ܗܠ ܕܐܟܝ. ܦܐ ܐܚܢܢ ܠܐ، ܐܚܢܢ ܫܟܪܚ ܒܘܬ ܐܚܢܢ ܥܒܕܚ ܡܘܕܘܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܠܗܐ ܫܪܝܪܐ ܗܘ ܝܠܗ ܚܫܝܚܐ ܕܣܓܕܚ ܘܡܫܒܚܚ ܠܗ ܘܫܟܪܚ ܠܗ. ܣܒܒ ܗܘ ܝܠܗ ܡܪܐ ܕܟܠ ܡܢܕܝ. ܠܝܬ ܚܕ ܐܚܪܢܐ. ܦܐ ܕܝܢܢ̈ܐ ܝܘܚ، ܡܘܕܘܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܕܝܢܢ̈ܐ ܝܘܚ، ܡܘܕܘܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܗܘ ܒܕ ܡܢܚܡ ܦܓܪܢ، ܡܘܕܘܝܐ ܝܘܚ ܗܘ ܩܕ ܦܪܘܩܐ ܛܒܐ ܕܓܢܬܢ، ܢܛܪܢܢ ܝܠܗ، ܢܛܪܢܐ ܕܚܝ̈ܢ ܝܠܗ، ܘܩܬܘܗ ܕܝܢܢ̈ܐ ܝܘܚ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܕܫܟܪܚ ܠܗ ܘܣܓܕܚ ܠܗ ܡܫܒܚܚ ܠܗ ܒܟܠ ܥܕܢܐ ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ. ܚܪܬܐ ܝܘܚ ܡܘܕܘܝܐ ܡܢܕܪܫ ܐܢܬ ܝܘܬ ܡܪܐ ܕܟܠ. ܒܒܐ، ܒܪܘܢܐ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܝܐ ܕܐ ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܒܕܗܘ ܐܣܟܝܡܐ ܩܕܡܝܐ، ܕܐܟܝ ܬܪܝ ܐܣܟܝܡ̈ܐ ܬܢ ܦܪܩܬܐ ܕܨܠܘܬܐ، ܒܫܡܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ ܝܢ ܒܦܬܓܡܐ ܕܐܕܝܐ ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܒܒܒܐ ܒܪܘܢܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܟܐ ܦܪܩܝ ܒܫܡܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ. ܚܕܟܡܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܝܢܐ، ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܩܢܘܢ̈ܐ ܓܘ ܛܟܣܐ ܕܩܘܪܒܢܐ، ܩܪܚ ܠܗ ܩܢܘܢ̈ܐ، ܚܕܟܡܐ ܨܠܘ̈ܬܐ خاص، ܦܪܩܐ ܝܢܐ ܒܐܕܝܐ ܘܟܠ ܥܕܢܐ، ܘܚܪܬܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܚܘܬܡܐ، ܚܘܬܡܐ ܕܪ̈ܙܐ، ܚܘܬܡܐ ܕܨܠܘܬܐ ܕܨܦܪܐ، ܚܘܬܡܐ ܕܨܠܘܬܐ ܕܠܠܝܐ، ܐܢ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܚܘܬܡܐ ܐܢܝ ܟܐ ܦܪܩܝ ܒܐܕܝܐ ܘܟܠ ܥܕܢܐ، ܐܢ ܒܚܙܚ ܠܗ ܚܪܬܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܙܚ ܚܕ ܗܢܐ ܐܚܪܢܐ، ܚܕ ܛܘܦܣܐ ܐܚܪܢܐ ܕܨܠܘܬܐ. ܒܘܬ ܡܪܚܡܢܘܬܘܟ ܝܐ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ، ܘܒܘܬ ܒܛܝܠܘܬܐ ܕܨܒܝܢܘܟ ܥܠܢ. ܒܛܝܠܘܬܐ ܝܠܗ ܡܣܡܬܐ ܕܒܠܐ. ܚܠܛܐ ܕܚܡܚܐ ܟܡܐ ܩܪܝ ܠܗ. ܐܢܐ ܒܬܚܝ ܒܘܫ ܨܦܝܝ ܝܠܗ ܫܪܚ ܒܝܠܦܐ ܚܒܪܐ ܒܛܝܠܘܬܐ. ܒܛܝܠܘܬܐ ܐܠܗܝܬܐ، العناية الإلهية، providentia divina ܒܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ، ܝܥܢܝ the divine providence ܠܫܢܐ ܕEnglish، ܗܐ؟ العناية الإلهية، ܒܛܝܠܘܬܐ ܕܨܒܝܢܘܟ ܥܠܢ، ܝܥܢܝ ܐܢܬ ܡܣܘܡܐ ܕܒܠܐ ܥܠܢ ܒܪܙܝܘܬܘܟ، ܒܪܙܝܐ ܕܓܢܘܟ، ܠܐ ܝܘܬ مجبور، ܐܝܢܐ ܐܢܬ ܓܢܘܟ ܒܚܐܪܘܬܐ، ܒܐܙܕܘܬܐ ܕܓܢܘܟ، ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܐܚܢܢ ܡܘܕܘܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܢܬ ܟܐ ܡܣܡܬ ܒܠܐ ܥܠܢ. ܐܝܬܠܘܟ ܒܛܝܠܘܬܐ ܥܠ ܒܝܢ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܕܝܢܢ̈ܐ ܝܘܚ ܗܝܓܗ ܐܚܢܢ، ܩܐ ܒܘܬ ܟܠ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ ܡܪܚܡܢܘܬܘܟ ܘܒܛܝܠܘܬܘܟ، ܐܚܢܢ ܕܝܢܢ̈ܐ ܝܘܚ ܕܫܟܪܚ ܠܘܟ ܘܣܓܕܚ ܠܘܟ ܘܡܫܒܚܚ ܠܘܟ ܒܟܠ ܥܕܢܐ، ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܡܢܕܪܫ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ، ܒܪܘܢܐ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ. ܐܢܝ ܬܪܝ. ܛܘܦܣܐ ܐܚܪܢܐ. ܫܡܥ ܝܐ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܨܠܘܬܐ ܕܪ̈ܓܘܬܘܟ ܒܚܢܢܘܟ. ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܗܝܓܗ ܡܪܝܐ ܫܡܥ ܨܠܘܬܢ ܒܚܢܢܗ. ܒܚܢܢܐ ܕܝܗ. ܚܢܢܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ حنان. ܗܐ؟ ܝܥܢܝ ܩܝܘܕܐ ܕܠܒܐ. ܒܠܫܢܐ ܟܘܠܢܟܝ ܡܨܚ ܐܡܪܚ ܠܫܢܐ ܕܓܕܐ. ܩܝܘܕܐ ܕܠܒܐ. ܠܒܗ ܝܩܕ ܥܠܢ. ܐܝܬܠܗ ܚܢܢܐ، يحنن، يتحنن. ܫܡܥ ܝܐ ܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܨܠܘܬܐ ܕܪ̈ܓܘܬܘܟ ܒܚܢܢܘܟ. ܘܡܩܒܠ ܒܥܘܬܐ ܕܣܓܕܢܘܟ ܒܡܪܚܡܢܘܬܘܟ. ܘܚܘܢ ܠܚܛܝܘܬܢ ܒܛܝܒܘܬܘܟ ܒܪ̈ܚܡܘܟ. ܚܘܢ، ܐܘܦ يتحنن. ܡܢ ܓܒܐ ܕܐܡܪܚ ܘܚܘܫ ܝܩܕ ܠܒܘܟ ܥܠܢ، ܚܘܢ، ܠܐ ܦܠܚ ܠܗ ܗܘ ܚܒܪܐ ܚܘܢ. ܣܒܒ ܡܕܡܘܝܐ ܝܠܗ ܕܥܪܒܝܐ، حنان، تحنن، يتحنن. ܚܘܢ. ܚܘܢ ܠܚܛܝܘܬܢ ܒܛܝܒܘܬܘܟ ܒܪ̈ܚܡܘܟ. ܡܘܕܘܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܚܛܝ̈ܐ ܩܡܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܝܘܚ ܚܛܝ̈ܐ ܩܡܘܟ ܡܪܝܐ. ܗܡܫܐ ܓܪܓ ܐܚܢܢ ܓܢܢ ܐܝܡܢ ܟܠܚ ܩܡ ܡܪܝܐ، ܐܝܡܢ ܬܢܙܠ ܡܪܝܐ، ܟܘܓܐ ܠܐ ܚܫܒܚ ܠܗ ܓܢܢ ܩܕ ܝܘܚ ܙܕܝܩ̈ܐ. ܗܡܫܐ ܚܛܝ̈ܐ. ܣܒܒ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘ ܡܬܠܐ ܕܝܠܗ ܡܚܝܘܗ ܩܬܢ ܕܗܘ ܦܪܝܫܝܐ ܘܕܗܘ ܕܡܓܟܝ. ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܚܫ ܠܗܘܢ ܠܗܝܟܠܐ ܨܠܘܝܐ. ܗܘ ܦܪܝܫܝܐ، ܝܥܢܝ ܦܪܝܫܐ ܟܠܝܐ، فريسي ܟܠܝܐ ܗܘܐ ܐܡܪܐ، ܐܢܐ ܫܟܪܢܘܟ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܘܕܐܢܐ ܕܠܐ ܝܘܢ ܡܚ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܓܢܒ̈ܐ ܘܠܐܟܐ ܘܕܓܠܐ ܘܠܐ ܡܕܥܪ ܡܘܕܝ ܡܘܕܝ، ܐܢܐ ܠܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܨܦܝܝ ܝܘܢ، ܘܐܢܐ ܟܐ ܝܗܒܢ ܬܪܝ، ܩܐ ܗܝܟܠܐ ܟܐ ܝܗܒܢ ܙܘܙ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܕܘܢ ܥܒܕܐ ܨܦܝܘܬܐ ܩܬܘܟ، ܡܢܬܐ ܕܪܝܐ ܠܐܠܗܐ، ܝܥܢܝ. ܐܢܐ ܗܘ ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܠܐܠܗܐ، ܐܢܐ ܝܗܒܢ ܙܘܙ̈ܐ ܩܐ ܗܝܟܠܐ، ܘܬܪܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܒܫܒܬܐ ܟܐ ܨܝܡܢ، ܘܠܐ ܝܘܢ ܡܚ ܐܚܪܢܐ ܘܠܐ ܙܡܚ ܕܘܥܐ. ܗܘ ܒܝܕܥܝܐ ܩܕ ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܡܣܟܢܐ ܟܠܝܐ ܝܗܘܐ ܠܒܪ ܕܚܪܬܐ ܕܗܝܟܠܐ ܡܣܟܢܐ، ܡܚܝܐ ܐܝܕܗ ܠܨܕܪܗ ܘܒܐܡܪܐ ܡܪܚܡ ܥܠܝ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܢܐ ܚܛܝܐ، ܡܢ ܟܠܗ ܠܒܗ. ܡܢ ܟܠܗ ܠܒܗ. ܓܗ ܡܣܒܒ ܐܗܐ ܡܘܕܝ ܠܗ ܒܚܛܝܘܬܗ ܘܛܠܒ ܠܗ ܡܢ ܟܠܗ ܠܒܗ ܩܡ ܡܪܝܐ ܓܢܗ ܡܘܟܦܐ ܠܗ، ܘܡܘܕܝ ܠܗ ܕܝܠܗ ܚܛܝܐ ܘܛܠܒ ܠܗ ܡܢ ܡܪܝܐ ܪ̈ܚܡܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܗܘ ܨܠܐ ܠܗ ܠܒܝܬܗ ܡܙܘܕܩܐ، ܡܘܟܫܛܐ، ܬܒܪܝܐ ܥܒܝܕܐ، ܒܘܫ ܡܢ ܕܐܘܐ ܦܪܝܫܝܐ ܕܝܗܘܐ ܟܠܝܐ ܒܚܩܪܐ ܓܢܗ ܩܡ ܐܠܗܐ. ܒܠܟܐ ܕܐܘ ܐܗܐ ܦܪܝܫܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܨܝܡܐ ܗܝܟ ܒܫܒܬܐ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܝܗܒܐ ܩܐ ܗܝܟܠܐ ܙܘܙ̈ܐ، ܠܐ ܡܕܥܪ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܘܕܝ ܥܒܝܕܐ، ܡܚ ܕܐܘܐ، ܐܝܢܐ ܡܣܒܒ ܗܘ ܡܘܟܦܐ ܠܗ ܓܢܗ ܘܡܘܕܝ ܠܗ ܩܕ ܝܠܗ ܚܛܝܐ ܘܛܠܒ ܠܗ ܪ̈ܚܡܐ ܡܢ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܡܢ ܟܠܗ ܠܒܗ، ܗܘ ܐܠܗܐ ܒܘܫ ܩܒܝܠܐ ܠܗ ܩܡ ܝܗܒܠ ܠܗ ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܛܠܒ ܠܗ. ܡܣܒܒ ܐܚܪܢܐ ܟܠܝܐ ܝܗܘܐ ܒܚܩܪܐ ܓܢܗ ܩܡ ܐܠܗܐ. ܠܐ ܝܗܘܐ ܟܠܝܐ ܩܕ، فܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܝܐ، ܚܘܢ ܠܚܛܝܘܬܢ ܒܛܝܒܘܬܘܟ ܒܪ̈ܚܡܘܟ. ܒܛܝܒܘܬܘܟ ܒܪ̈ܚܡܘܟ. ܝܐ ܐܣܝܐ ܕܦܓܪܢ ܘܗܝܒܝ ܛܒܐ ܕܓܢܬܢ. ܐܣܝܐ ܝܥܢܝ ܒܣܡܢܐ، دكتور، ܝܥܢܝ ܒܣܡܢܐ، ܫܢ ܕܪܒܝ شافي، الذي يشفي، ܗܘ ܕܟܐ ܒܣܡ. ܝܐ ܐܣܝܐ ܕܦܓܪܢ، ܝܘܬ ܡܘܕܘܝܐ ܩܕ ܐܢܬ ܝܘܬ ܒܣܡܢܐ ܕܦܓܪܢ. ܘܗܝܒܝ ܛܒܐ ܕܓܢܬܢ، ܗܝܒܝ ܝܢ ܒܝܘܟ ܝܠܗ. ܓܢܢ، ܗܝܒܝ ܝܘ ܥܠܘܟ ܝܠܗ. رجاء ܕܝܘ ܐܢܬ ܝܘܬ. ܝܐ ܡܪܐ ܕܟܠ، ܒܒܐ، ܒܪܘܢܐ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܠܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܒܣ ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܩܕ ܫܡܥ ܠܗ ܨܠܘܬܢ، ܨܠܘܬܐ ܕܓܘ ܐܬܘ ܩܒܠ ܠܗ ܒܥܘܬܢ، ܝܥܢܝ مطلب ܕܝܢ، ܡܘܕܝ ܝܘܚ ܒܛܠܒܐ. ܠܐ ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܡܢܗ ܙܟܘܡܐ ܕܐܝܬܠܢ، ܝܐ ܡܪܝܐ ܩܒܠ ܠܗ ܒܥܘܬܢ ܘܫܡܥ ܠܗ ܨܠܘܬܢ. ܘܐܚܢܢ ܚܛܝ̈ܐ ܝܘܚ. ܠܐ ܡܣܒܒ ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܡܢܬܐ ܥܠܘܟ ܘܐܝܬܠܢ ܚܫܝܚܘܟ ܩܕ ܓܪܓ ܫܡܥܬ ܠܗ. ܫܡܥ، ܐܢܬ ܓܪܓ ܫܡܥܬ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܘܢ ܥܒܝܕܐ ܘܐܢܐ ܨܦܝܝ ܝܘܢ، ܩܡܘ ܠܐ ܝܘܬ ܒܫܡܥܝ؟ ܐܝܐ ܚܕ ܐܢܐ ܪܒܐ ܚܪܒܐ. ܐܝܬܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܟܐ ܗܡܙܡܝ ܡܢ ܡܪܝܐ. ܐܝܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܚܪܒܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ ܩܐ ܡܪܝܐ بالعكس. ܗܡܫܐ ܡܘܕܚ ܩܕ ܝܘܚ ܚܛܝ̈ܐ ܘܛܠܒܚ ܡܢܗ ܩܕ ܫܡܥ ܨܠܘܬܢ، ܠܐ ܡܣܒܒ ܕܐܝܬܠܢ ܗܩܘܬܐ ܥܠܘܗ، ܐܝܢܐ ܪ̈ܚܡܗ ܘܚܢܢܗ. التجاء ܥܒܕܚ، توجه ܥܒܕܚ، ܨܘܒܚ ܬܚܡܢܬܢ ܠܪ̈ܚܡܗ ܘܚܢܢܗ، ܠܐ ܠܚܫܝܚܘܬܐ ܕܝܢ ܘܗܩܘܬܐ ܕܝܢ. ܨܠܘܬܐ ܐܚܪܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܟܠ ܗܝܪ̈ܝܬܘܟ ܘܛܝܒ̈ܘܬܘܟ ܩܐ ܕܝܢ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܬ، ܫܪܘܝܚ، ܡܘܕܘܝܚ ܩܕ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܛܝܒܘܬܐ ܘܗܝܪܢ ܝܠܗ، ܡܘܕܘܝܚ ܒܕܐܝܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܢܕܝ ܡܣܩܚ ܠܘܟ ܬܫܒܘܚܬܐ ܘܐܝܩܪܐ ܘܫܟܪܬܐ ܘܣܓܕܬܐ. ܐܕܝܐ ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܕܝܐ ܠܐܟܐ ܐܝܬܠܢ ܗܝ ܐܣܟܝܡܐ ܕܬܪܝ ܦܪܩܐ ܝܠܗ، ܒܐܕܝܐ ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ ܐܝܐ ܨܠܘܬܐ. ܫܪܘܝܐ ܝܠܗ ܡܘܕܘܝܐ ܩܕ ܐܠܗܐ ܗܝܪܢܢ ܘܕܪܝܢ ܕܡܢܬܐ، ܝܗܒܢ ܕܡܢܬܐ، ܛܝܒܘܬܐ ܝܠܗ ܡܢܬܐ. ܡܢܬܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܛܝܒܘܬܐ ܡܘܕܝ ܝܠܗ؟ ܝܠܗ ܚܕܐ ܨܦܝܘܬܐ ܕܥܒܕ ܠܗ ܚܕ ܩܐ ܚܕ ܐܚܪܢܐ، ܕܠܐ ܗܘ ܐܚܪܢܐ ܛܠܒ ܡܢܗ ܝܢ ܗܘܐ ܚܫܝܚܐ ܝܢ ܐܝܬܠܗ ܗܩܘܬܐ ܥܠܘܗ. ܐܢ ܐܢܐ، ܐܢ ܐܚܢܢ ܚܕ ܐܢܫܐ، ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܐܢܐ ܚܕ ܩܡ ܟܝܕ ܠܝ ܐܘܦ ܐܢܐ ܟܝܕܢܗ، ܐܝܐ ܟܘ ܡܢܕܝ ܚܕ ܒܚܕ ܝܠܗ، ܐܝ تجارة ܝܠܗ، ܩܡ ܒܪܢܗ ܦܪܥܬܐ، ܠܝܬ ܓܘܗ ܟܘ ܡܢܬܐ ܘܟܘ. ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܐܢ ܐܚܬܘܢ ܐܝܡܢ ܕܥܒܕܝܬܘܢ ܚܕ ܫܪܘܬܐ، ܣܝܡܘܢ ܟܘܕܘܢ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܣܢܝܩ̈ܐ، ܡܣܟܢ̈ܐ، ܕܠܝܬ ܠܗܘܢ ܩܕ ܐܢܝ ܦܪܥܝ ܠܗ ܩܬܘܟܘܢ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܦܘܪܥܢܘܟܘܢ ܟܣ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܝܠܗ. ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܟܠ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܠܗ ܥܒܝܕܐ ܩܬܢ ܒܡܢܬܐ، ܒܛܝܒܘܬܐ ܥܒܝܕܐ ܝܠܗ ܩܬܢ، ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܠܝܬ ܠܢ ܗܩܘܬܐ ܥܠܘܗ. ܗܐ؟ ܠܝܬ ܠܢ ܗܩܘܬܐ، ܐܝܢܐ ܗܘ ܡܢ ܣܒܒ ܚܘܒܗ. ܗܘ ܡܢܕܝ ܕܐܢܫܐ ܥܒܕ ܠܗ ܩܐ ܚܕ ܐܚܪܢܐ، ܡܢ ܣܒܒ، ܠܐ ܐܡܪܚ ܚܙܚ ܚܫܝܚܐ ܝܠܗ ܝܢ ܐܘܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܫܝܚܐ ܕܐܢܐ ܥܒܕܢ ܚܫܝܚܐ، ܐܠܐ ܣܒܒ ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܥܒܕܢ ܨܦܝܘܬܐ ܩܬܗ، ܠܒܝ ܒܩܝܕܐ ܝܠܗ ܥܠܘܗ، ܘܡܚܒܢ ܠܗ، فܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܥܒܕܢ ܨܦܝܘܬܐ، ܕܠܐ ܣܦܪܢ ܡܢܗ ܩܕ ܡܕܥܪ ܩܬܝ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܢܬܐ، ܛܝܒܘܬܐ، فضل. فܐܚܢܢ ܡܘܕܘܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܠܗܐ ܗܝܘܪܢ ܝܠܗ ܘܐܝܬܠܗ ܛܝܒܘܬܐ ܡܢܬܐ ܩܬܢ، ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܚܢܢ ܒܪܓܫܐ ܝܘܚ ܩܕ ܡܢ ܘܓܝܒܘܬܢ ܝܠܗ ܡܣܩܚ ܩܬܗ ܬܫܒܘܚܬܐ ܘܐܝܩܪܐ ܘܫܟܪܬܐ ܘܣܓܕܬܐ. ܡܢ ܘܓܝܒܘܬܢ ܝܠܗ ܐܗܐ. ܠܐ ܡܢ ܕܐܝܬܠܢ ܗܩܘܬܐ، ܝܢ ܡܨܚ ܝܢ ܠܐ ܡܨܚ ܝܢ ܥܒܕܚ ܡܢܬܐ. ܠܐ. ܒܬܪ ܐܗܐ مهم ܝܠܗ، ܐܘܦ ܐܝܐ ܐܪܝ ܪܫܬܐ، ܩܡ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܐܦܨܠܗ موقف، stand، ܐܦܨܠܗ ܟܠܝܬܐ ܗܘܝܠܗ. ܩܕ ܐܢܐ ܒܕܙܬ ܠܝܬ ܠܝ ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܬܐ ܠܝܬ ܠܝ، ܗܝܟ ܚܫܝܚܘܬܐ ܠܝܬ ܠܝ، ܗܝܟ ܗܩܘܬܐ ܠܝܬ ܠܝ. ܐܝܢܐ ܟܠ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܕܝܠܗ ܥܒܕܗ ܩܬܝ ܡܢ ܡܢܬܐ ܕܝܗ، ܡܢ ܛܝܒܘܬܗ، ܡܢ ܨܦܝܘܬܗ. ܐܢܐ ܒܣ ܐܝܬܠܝ ܓܪܓ ܡܘ، ܐܚܟܝ ܝܕܥܢ ܠܗ ܐܗܐ ܛܝܒܘܬܐ، ܝܕܥܢ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܘܩܒܠܢ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ. اعتراف بالجميل ܝܐܡܪܢ ܥܪܒܝܐ ܝܠܗ، ܩܘܒܠ ܛܝܒܘܬܐ، ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ. ܛܥܢܬܐ ܕܡܢܬܐ، ܛܥܢܢ ܠܗ ܡܢܬܗ، ܠܐ ܣܪܒܢ ܠܗ ܡܢܬܗ. ܦܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܢ ܐܚܢܢ ܛܥܢܚ ܡܢܬܐ ܕܡܪܝܐ ܕܝܠܗ ܒܥܒܕܗ ܩܬܢ، ܐܗܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܩܬܢ ܐܘܦ ܣܒܒ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܩܕ ܒܘܫ ܒܕ ܝܗܒܠ ܠܢ. ܐܝܢܐ ܠܐ ܩܐ ܒܘܬ ܕܝܗ ܥܒܕܚ ܠܗ ܗܫܝܪ، ܠܐ ܗܘܝܐ ܩܕ ܐܚܢܢ، ܣܒܒ ܗܝ ܓܪܓ ܗܡܫܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܡܬܚ ܠܒܠܢ، ܠܐ ܥܒܕܚ ܚܕܐ ܨܠܘܬܐ ܠܡܪܝܐ ܘܨܠܚ ܥܒܕܚ ܣܓܕܚ ܠܗ ܩܕ ܥܒܕ ܠܢ ܦܠܢ ܡܢܕܝ ܝܢ ܒܗܘܢ ܡܢܕܝ. ܐܝ. ܡܢ ܗܕܟ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ، ܐܚܬܘܢ ܠܐ ܛܠܒܝܬܘܢ. ܩܡܘ ܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܐܘܢܓܠܝܘܢ؟ ܠܐ ܛܠܒܝܬܘܢ ܡܘܕܝ ܐܟܠܝܬܘܢ، ܡܘܕܝ ܡܢ ܐܠܗܐ، ܐܝ ܗܒܠܢ ܐܟܠܬܐ، ܗܒܠܢ ܫܬܝܬܐ، ܗܒܠܢ ܓܘܠܐ، ܘܗܒܠܢ ܠܐ ܝܕܥܢ ܡܘܕܝ، ܗܒܠܢ يانصيب ܦܠܛܐ ܠܢ ܚܕ ܡܠܝܘܢ ܟܪܘܢܐ ܘܠܐ ܝܕܥܢ ܡܘܕܝ. ܐܝܢܡܐ ܛܠܘܒܘܢ ܡܢ ܡܪܝܐ ܙܕܝܩܘܬܐ ܘܟܐܢܘܬܐ. ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܥܒܘܕ ܠܝ ܗܘܢ ܙܕܝܩܐ ܘܟܐܢܐ. ܗܘܢ ܙܕܝܩܐ، صديق، ܕܘܙ، ܐܢܫܐ ܕܘܙ، مستقيم، ܘܗܘܢ ܟܐܢܐ، عادل، ܠܐ ܗܘܢ ظلومة. ܐܡܝܪܗ ܐܚܬܘܢ ܛܠܘܒܘܢ ܩܕܡܬܐ ܟܐܢܘܬܐ ܘܙܕܝܩܘܬܐ، ܗܘ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ ܐܠܗܐ ܝܕܥ ܩܕ ܣܢܝܩܐ ܝܬܘܢ، ܗܘ ܒܕ ܝܗܒܠ ܠܘܟܘܢ. ܚܕܐ ܕܘܟܬܐ ܐܚܪܬܐ ܐܡܪܐ ܛܠܘܒܘܢ ܩܕܡܬܐ ܡܠܟܘܬܐ ܕܐܠܗܐ. ܦܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܚܢܢ ܠܐܟܐ ܐܗܐ ܨܠܘܬܐ ܪܒܐ ܐܦܢ ܟܪܝܬܐ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܚܙܝ ܟܡܐ ܡܥܢܝܐ ܕܓܘܗ. ܟܠ ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܐܝܬ ܓܘܗ، ܐܢܐ محتويات، ܐܢܐ ܚܒܝܫ̈ܬܐ. ܡܕܐܗܐ ܐܚܢܢ ܩܐ ܒܘܬ ܛܝܒܘܬܘܟ ܘܚܝܪܝܬܘܟ، ܒܪܓܫܚ ܩܕ ܕܝܢܢܝ ܝܘܚ، ܣܢܝܩ̈ܐ ܝܘܚ، واجب ܝܠܗ ܐܠܢ ܡܣܩܚ ܠܘܟ ܬܫܒܘܚܬܐ ܘܐܝܩܪܐ ܘܫܟܪܬܐ ܘܣܓܕܬܐ. ܐܕܝܐ ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ، واجب ܝܠܗ ܩܬܢ ܐܚܢܢ ܩܕ ܡܣܩܚ ܠܘܟ ܬܫܒܘܚܬܐ ܘܐܝܩܪܐ ܘܫܟܪܬܐ ܘܣܓܕܬܐ. ܗܡܫܐ. ܛܘܦܣܐ ܐܚܪܢܐ. ܦܐܫ ܡܫܘܒܚܐ ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ ܡܪܐ ܕܟܠ ܒܝܢܬܢ، ܡܪܝܙܢܐ ܕܙܒܢܐ ܘܥܕܢܐ. ܦܐܫ ܡܫܘܒܚܐ، ܫܒܘܩ ܦܐܫ ܡܫܘܒܚܐ. ܐܝܐ ܝܠܗ تمني، ܠܐ؟ önskemål، ܝܢ ܐܡܪܚ ܠܗ ܠܗܝܩܘܬܐ. ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܒܥܝܢ، ܡܫܬܩܘܬܐ ܐܝܬܠܝ، تمني ܐܝܬܠܝ ܩܕ ܦܐܫ ܡܫܘܒܚܐ ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ. ܓܘ ܠܫܢܐ ܕEnglish ܐܝܬܠܗܘܢ، ܐܘܦ ܠܫܢܐ ܣܘܝܕܝܐ ܐܘ ܡܢܕܝ، låt vara så، låt، let it be، let be، ܫܡܘܟ، let your name be glorified. ܫܒܘܩ ܫܡܘܟ ܗܘܐ ܡܫܘܒܚܐ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܝܥܢܝ أتمنى ܐܢ ܗܘܐ ܐܗܐ ܡܢܕܝ، ܐܢܐ ܒܥܝܢ ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܗܘܐ. ܗܐ؟ لي، ܠܫܢܐ ܕܥܪܒܝܐ، ليتمجد اسمك. ܐܚܢܢ ܠܫܢܐ ܣܘܪܬ، ܦܐܫ ܡܩܘܕܫܐ، ܝܢ ܫܒܘܩ ܦܐܫ ܩܘܕܫܐ، ܝܢ ܚܘܫ ܦܐܫ، ܚܕܟܡܐ ܡܦܠܚܝ ܚܘܫ. ܐܢܐ ܠܐ ܡܚܒܢ ܪܒܐ ܚܒܪܐ ܫܒܘܩ، ܒܚܫܒܢ ܒܘܫ ܨܦܝܝ. لي، ليكن ܐܗܐ. ܫܒܘܩ، let، ܒܘܫ ܠܐ ܒܐܬܝܐ let، låt، låt ditt namn bli helgat. ܫܒܘܩ ܫܡܘܟ ܦܐܫ ܩܘܕܫܐ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ أتمنى، تمني ܝܠܗ، ܠܐ ܝܠܗ أمر. ܗܐ، ܐܝܬܢ ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ، imperative، ܚܕ ܝܠܗ تمني، ܘܐܚܪܢܐ ܝܠܗ ܠܐ، ܕأمر. ܐܚܢܢ ܡܢ أمر ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܠܐ ܡܨܚ ܒأمر. ܠܐ؟ ܦܐܫ ܡܫܘܒܚܐ ܫܡܐ ܕܐܠܗܐ ܡܪܐ ܕܟܠ ܒܝܢܬܢ، ܡܪܝܙܢܐ ܕܙܒܢܐ ܘܥܕܢܐ. ܡܘܕܘܝܚ ܩܕ ܐܘܢ ܝܠܗ ܡܘܪܝܙܐ ܙܒܢܐ ܘܥܕܢܐ. ܐܝܐ ܕܘܢܝܐ ܟܠܗ ܐܘܢ ܝܠܗ ܡܘܪܝܙܐ. ܘܐܠܢ، ܐܓܗ ܒܛܠܒܚ، ܐܠܢ ܙܒܘܢ̈ܐ ܘܚܛܝ̈ܐ، ܘܥܠ ܥܠܡܐ ܟܠܗ، ܠܐ ܒܣ ܩܬܢ ܛܠܒܚ، ܩܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܛܠܒܚ. ܥܠܡܐ ܟܠܗ، ܘܥܠ ܥܕܬܐ ܘܩܕܝܫܬܐ ܘܒܢܘܢ̈ܐ، ܘܥܠ ܐܒܗ̈ܢ، ܘܓܘܪ̈ܢܢ، ܘܡܠܦܢ̈ܢ، ܘܥܢܝܕ̈ܢ، ܘܐܢܝ ܥܢܝܕ̈ܐ ܕܦܪܝܫ ܠܗܘܢ ܫܘܢܝ ܠܗܘܢ ܡܢ ܒܝܢܬܢ ܕܝܗܘܐ ܒܚܝܐ ܓܘܢ ܠܐܟܐ، ܠܐ ܥܢܝܕ̈ܐ ܕܝܢܐ ܡܝܬܐ ܓܘ عراق ܘܓܘ أمريكا ܕܘܟܢ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܚܙܡܢ̈ܢ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܕܝܢܐ ܠܐܟܐ ܓܘܢ ܡܢ ܒܝܢܬܢ ܚܝܫܐ ܐܘܦ ܐܢܝ. ܘܠܟܠܗ ܐܚܘܢܘܬܢ ܕܒܡܫܝܚܐ. ܟܠܗ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܕܝܘܚ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܒܡܫܝܚܐ. ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܝܘܚ ܡܣܒܒ ܕܝܘܚ ܗܡܘܢܐ ܒܡܫܝܚܐ. ܐܢ ܗܘܚ ܟܘܡܐ ܝܢ ܚܘܪ̈ܐ ܝܢ ܙܪܕܐ، ܝܢ ܥܝܢܢ ܝܪ̈ܝܟܐ ܝܢ ܥܝܢܢ ܓܠܘܠܐ، ܟܘܡܐ ܕܐܟܝ ܕܗܘܚ، ܟܠ ܒܢܝ̈ܢܫܐ ܕܝܢܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܒܡܫܝܚܐ، ܐܝܢܐ ܐܚܘܢܘ̈ܬܐ ܒܡܫܝܚܐ، ܒܝܕ ܡܫܝܚܐ. ܦܐ ܩܐ ܟܠ ܕܐܢܐ ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ، ܡܘ ܒܛܠܒܚ؟ ܫܪܝܐ ܝܡܝܢܐ ܕܒܛܝܠܘܬܗ ܘܕܡܪܚܡܢܘܬܗ. ܒܛܠܒܚ ܩܕ ܝܡܢܐ، ܝܡܝܢܐ ܗܡܫܐ ܠܒܕ ܝܡܢܐ، ܐܝܕܐ ܕܝܡܢܐ ܝܠܗ، ܐܝܬܠܗ، ܝܥܢܝ ܢܝܫܢܩܐ ܝܠܗ ܕܚܝܠܐ، ܕܡܨܝܬܐ، ܕقدرة، ܕܦܘܠܚܢܐ، ܠܐ؟ ܦܒܪܝܟ، ܝܡܝܢܐ ܕܡܪܝܐ ܐܘ ܕܝܠܗ ܗܡܫܐ ܝܡܝܢܐ ܝܠܗ ܗܘ ܦܘܠܚܢܐ ܨܦܝܝ، ܗܐ، ܗܘ ܚܝܠܐ ܨܦܝܝ، ܝܡܢܐ ܝܠܗ ܠܐ ܟܦܠܐ. ܝܡܢܐ ܕܝܘܟ، ܐܝܢ ܫܪܝܐ ܐܠܢ. ܝܡܢܐ ܕܐܠܗܐ ܫܪܝܐ ܐܠܢ. ܝܥܢܝ ܡܥܢܝܐ ܝܡܢܐ ܕܐܠܗܐ ܝܠܗ ܢܝܫܢܩܐ ܕܛܒܬܐ ܘܨܦܝܘܬܐ ܘܒܣܝܡܘܬܐ ܘܚܘܒܐ ܘܫܠܡܐ ܘܪܚܡܢܘܬܐ ܕܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܒܥܝܚ ܫܪܝܐ ܥܠܢ ܝܡܝܢܐ ܕܡܘܕܝ؟ ܕܒܛܝܠܘܬܗ. ܠܐܟܐ ܕܘܠܗ ܚܨܘܨܐ. ܡܘܕܝ ܕܝܡܝܢܘܟ، ܡܘܕܝ ܕܚܝܠܘܟ؟ ܒܛܝܠܘܬܗ ܘܡܪܚܡܢܘܬܗ. طبعا ܡܢ ܕܐܝܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܘܫ ܒܣܡܬܐ ܠܝܬܢ، ܝܥܢܝ ܚܠܛܬܐ ܕܚܡܐ ܕܝܗ، ܡܣܡܬܐ ܕܒܠܐ ܕܝܗ. ܫܪܝܐ ܥܠܢ ܘܕܡܪܚܡܢܘܬܗ. ܝܥܢܝ ܒܡܣܡܬܐ ܕܒܠܐ ܘܒܡܪܚܡܢܘܬܐ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܬܢ تعامل ܥܒܘܕ ܡܢܢ. handle ܥܒܘܕ ܥܡܢ ܒܕܐܝܐ. ܠܐ ܥܒܘܕ handle ܥܡܢ ܐܝܟ ܫܝܚܘܬܢ، ܡܣܒܒ ܐܚܢܢ ܠܐ ܚܫܝܚܐ ܩܐ ܕܐܝܐ. ܠܐ ܐܝܟ ܚܛܝܘܬܢ، ܐܝܢܐ ܐܝܟ ܛܝܠܘܬܘܟ، عناية ܕܝܘܟ، ܘܐܝܟ ܡܪܚܡܢܘܬܘܟ. ܟܡܐ ܪܒܐ ܐܘܦ ܐܝܐ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܕܐܝܬ ܓܘ ܕܐܗܐ ܨܠܘܬܐ. ܐܝ ܐܕܝܐ، ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܝܐ ܡܪܝܐ، ܐܕܝܐ ܒܥܝܚ ܠܗ، ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ، ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܗܕܟܐ ܦܐܫ ܡܫܘܒܚܐ ܫܡܘܟ ܗܡܫܐ، ܐܕܝܐ ܘܗܡܫܐ. ܘܚܪܬܐ ܐܬܢ، ܥܠܢ ܙܒܘܢ̈ܐ ܘܚܛܝ̈ܐ ܘܥܠ ܟܠܗ ܥܠܡܐ ܘܥܠ ܐܒܗ̈ܢ، ܥܠ ܡܠܦܢ̈ܢ، ܥܠ ܓܘܪ̈ܢܢ ܘܥܠ ܢܝܕܢ ܟܠܗ ܫܪܝܐ ܝܡܝܢܐ ܕܛܝܠܘܬܗ ܘܪܚܡܢܘܬܗ ܝܐ ܡܪܝܐ. ܐܕܝܐ ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܢܝ ܝܗܘܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢ، ܚܕܟܡܐ ܛܘܦܣ̈ܐ ܗܠܒܬ ܪܒܐ ܝܢܐ، ܝܥܢܝ، ܒܥܝܐ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ ܥܕܢܐ ܩܕ ܟܠܗ ܟܐ ܐܢܫ ܟܬܒ ܠܗܘܢ. ܪܒܐ ܝܢܐ، ܝܥܢܝ، ܐܢܝ ܝܢܐ ܚܕ ܡܢ ܒܠܟܐ 1000، ܗܐ، ܝܢ 10 ܡܢ 1000، ܕܐܢܝ ܨܠܘܬ̈ܐ ܕܐܝܬܠܢ ܕܝܢܐ ܗܡܙܘܡܐ. ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܝܢܐ ܐܢ ܒܘܫ مهم ܕܐܝܬ ܓܘܗ ܐܢ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܘܐܢ ܐܣܛܘܟܣ̈ܐ ܕܨܠܘܬܐ. ܘܚܪܬܐ ܕܝܢܐ ܐܘܦ ܙܐ ܒܝܗܒܐ ܩܬܢ ܛܘܦܣ̈ܐ ܩܐ ܕܐܢܝ ܬܪܝ ܐܣܟܡ̈ܐ ܕܚܘܬܡܐ ܕܨܠܘܬܐ. ܚܕ ܕܝܠܗ ܒܫܡܐ ܬܠܝܬܝܘܬܐ ܡܫܘܒܚܬܐ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܐܝ ܕܬܪܝ ܕܝܠܗ ܕܐܕܝܐ ܘܗܡܫܐ ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܠܐܟܐ ܐܕܝܐ ܐܬܚ ܚܙܚ ܚܕܟܡܐ ܛܘܦܣ̈ܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܚܕܟܡܐ، ܡܢ ܥܕܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܥܕܬ̈ܐ ܛܟܣܝ̈ܐ ܗܠܒܬ. ܩܕܡܝܬܐ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܡܢ ܛܟܣܐ ܕܥܕܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝܬܐ ܕܪܗܘܡܐ، ܗܢܐ ܘܕܝܢ ܛܟܣܐ ܠܬܝܢܝܐ. ܓܪܓ ܫܪܚ ܩܕ ܥܕܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝܬܐ ܕܪܗܘܡܐ. ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܙܐ ܒܬܟܪܐ ܝܬܘܢ، ܝܐܡܪܚ، ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ، ܥܕܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝܬܐ، ܫܠܝܚܝܬܐ ܩܬܘܠܝܩܝܬܐ ܕܡܕܢܚܐ. ܪܒܐ ܝܐܡܪܝ ܐܚܬܘܢ ܕܚܙܚ ܐܘܦ ܓܘ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܩܬܘܠܝܩܝ، ܝܥܢܝ ܡܘ ܐܚܢܢ ܕܐ ܟܬܘܠܝܩ ܝܘܚ، ܐܘܐ ܟܬܘܠܝܩ ܕܐܕܝܘܡ ܕܝܢܐ ܪܗܘܡܐ ܠܐ. ܩܬܘܠܝܩܝ ܐܝܬܠܗ ܡܥܢܝܐ ܟܠܘܟܘܢ ܝܕܥܝܬܘܢ ܠܗ، ܡܥܢܝܐ شامل ܐܝܬ ܕܡܫܝܚܐ، ܐܝܬ ܕܟܠܗ ܡܠܬ̈ܐ. ܘܚܪܬܐ ܐܝܢܐ ܕܪܗܘܡܐ، ܐܝܐ خاص ܩܬܘܠܝܩܝܬܐ ܕܪܗܘܡܐ، ܛܟܣܐ ܕܝܗ ܕܝܠܗ ܟܐ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܛܟܣܐ ܠܬܝܢܝܐ. ܩܡܘ؟ ܡܢ ܣܒܒ أصل ܕܗܘ ܛܟܣܐ ܦܝܫܐ ܝܠܗ ܡܘܬܒܐ ܒܠܫܢܐ ܘܒܣܦܪܝܘܬܐ ܘܒإنشاء ܘܒܫܥܪ̈ܐ ܕܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ. ܘܗܠ ܫܢܬܐ ܕ1965، ܠܐ ܡܢܫܝܬܘܢ ܠܗ، ممنوع ܝܗܘܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܪܗܘܡܐ، ܟܬܘܠܝܩ ܕܪܗܘܡܐ، ܡܢ ܒܝܬܢܡ ܘܗܠ ܫܝܠܝ ܘܡܢ ܣܘܝܕ ܘܗܠ جنوب أفريقيا ܘܗܠ ܐܘܣܬܪܠܝܐ، ܐܝܬܠܗ ܒܢܘܢ̈ܐ ܐܝܐ ܥܕܬܐ، ܐܝ ܥܕܬܐ ܒܘܫ ܓܘܪܬܐ ܘܒܘܫ ܓܢܒܪܬܐ ܘܒܘܫ ܚܝܠܢܬܐ ܐܝܢܝ ܝܠܗ. ܟܠܗ ܐܢܝ ܕܘܟܢ̈ܐ ܕܓܘܗ ܒܠܟܐ 150 ܠܫܢ̈ܐ ܡܠܬ̈ܐ، ܟܠܗ ܒܣ ܠܫܢܐ ܕܠܬܝܢܝ ܡܨܝ ܥܒܕܝ ܗܘܐ ܪܙܐ ܘܨܠܘܬܐ، ممنوع ܝܗܘܐ ܒܠܫܢܐ ܕܓܢܗ. ܐܝܟ ܕܐܚܢܢ ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܗܠܐ ܒܥܝܚ ܥܒܕܚ. ܐܚܟܝ ܒܠܫܢܐ ܕܠܬܝܢܝ. ܘܠܫܢܐ ܕܠܬܝܢܝ ܝܠܗ ܚܕ ܠܫܢܐ ܡܐܟ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܕܝܢ، ܪܒܐ ܙܚܡܬ. ܡܢ ܣܒܒ ܚܕ ܠܫܢܐ ܥܬܝܩܐ ܝܠܗ، structure ܕܝܗ، ܐܣܟܡܐ ܕܝܗ، ܠܐ ܝܠܗ ܦܝܫܐ ܡܘܦܠܚܬܐ ܐܕܝܘܡ. ܠܐ ܝܠܗ common، ܝܥܢܝ شائعة، ܩܐ ܬܚܡܢܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ. ܐܝܢܐ ܗܠ 1965 ܟܡܐ ܐܘܦ ܬܐ ܐܘܦ ܐܢܝ ܡܓܢܝܢ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܐܟ ܡܬܡܐ ܚܕܟܡܐ ܥܒܕܐ ܘܡܚܪܘܡܐ ܠܐ ܗܘܝܐ ܘܡܟܠܘܝܐ ܘܠܐ ܚܘܬܡܐ ܘܠܐ ܗܘܝܐ ܒܣ ܠܫܢܐ ܕܠܬܝܢܝ ܚܫܒܝ ܗܘܘ ܠܫܢܐ ܕܠܬܝܢܝ ܐܡܪܝ ܗܘܘ ܐܘܐ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܕܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܕܪܗܘܡܐ ܕܝܠܗ ܬܘܬܒܐ ܥܠ ܟܐܦܐ، ܥܠ ܟܐܦܐ ܥܠ ܡܢܝ؟ ܦܛܪܘܣ ܪܫܐ ܕܫܠܝܚ̈ܐ. ܚܫܒܝ ܗܘܘ ܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܗܘ ܝܠܗ ܠܫܢܐ ܩܕܝܫܐ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܫܚܠܦܝ ܠܗ. ܚܪܬܐ ܕܚܪܬܐ ܝܢܐ ܦܝܫ ܠܗܘܢ ܡܓܒܘܪ، ܝܕܥ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܕܝܗܘܐ ܟܠܝܐ ܘتعصب ܗܕܐ ܠܐ، ܦܘܪܡܝ ܠܗܘܢ ܘܩܘܒܠ ܠܗܘܢ. ܗܠ ܕܗܝ ܥܕܢܐ، ܪܡܘܬܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܩܒܠܐ ܩܕ ܐܡܪܝ ܠܐ ܕܘܣ ܝܐ ܒܩ ܟܠ ܚܕ ܡܠܬ ܓܪܓ ܒܠܫܢܐ ܕܓܢܗ ܗܘ ܕܐ ܨܠܘܬܐ. ܠܐ، ܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ. ܪܡܘܬܐ ܕܩܪܝܐ ܕܒܟܬܒܐ. ܕܝ ܐܡܪܝ ܠܗ ܡܬܠܐ ܕܬܢܣܪ. ܪܡܘܬܐ، ܐܝ، ܠܐ ܗܘܝܐ ܐܚܢܢ تنازل ܕܐܟ ܥܒܕܚ. ܐܝܢܐ 1965 ܫܘܪܐ ܠܗܘܢ ܢܝܚܐ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܩܕ ܟܠ ܚܕ ܐܬܪܐ، ܟܠ ܚܕ ܥܕܬܐ ܕܘܟܝܬܐ، كنيسة محلية ܕܝܗ، ܓܘ ܟܠ ܐܬܪܐ، ܓܘ ܟܠ ܠܫܢܐ، ܬܪܓܡܝ ܠܗ، okay، ܛܟܣܐ، ܬܪܓܡܝ ܠܗ ܒܠܫܢܐ ܕܝܗ. ܘܫܘܪܐ ܠܗ ܐܗܐ ܡܢܕܝ. ܐܕܝܘܡ ܝܘܡܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܝܬܢܡ، ܠܐ ܒܠܫܢܐ ܕܠܬܝܢܝܐ ܥܒܕܝ، ܟܬܘܠܝܟܐ ܕܓܘ ܒܝܬܢܡ، ܠܫܢܐ ܒܝܬܢܡܝܐ ܟܐ ܥܒܕܝ ܠܗ. ܟܡܒܘܕܝܐ ܗܕܟ، ܟܝܠܝ ܗܪ ܗܕܟ، ܠܐܟܐ ܣܘܝܕ ܒܠܫܢܐ ܣܘܝܕܝܐ. ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܐܝܬܢ، ܗܠܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܝܗܒܝ ܠܗܘܢ ܡܫܬܩܘܬܐ ܘنوستالجية ܩܐ ܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ، ܝܥܒܕܝ ܚܕܟܡܐ ܓܗ̈ܐ ܓܘ ܚܕܟܡܐ مناسبات ܪܒܐ ܗܢܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܓܘ ܘܬܝܟܢ، ܓܘ ܥܘܡܪܐ ܕܡܪܝ ܦܛܪܘܣ، ܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ. ܗܠ ܐܕܝܐ. ܘܐܚܢܢ، ܐܢܐ ܐܝܟ ܕܐܚܪܢܐ ܩܣܡܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܩܕ ܐܢܐ ܗܘܐ ܠܝ ܬܡܐ ܓܘ ܐܢܐ ܩܪܝ ܠܝ ܘܩܪܝ ܠܢ ܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ، ܘܩܐ ܡܬܚܐ ܕܬܠܬ ܫܢ̈ܐ ܩܕܡܝܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܐܫܬܐ ܫܢ̈ܐ ܕܦܝܫ ܠܝ ܬܡܐ، ܟܠ ܝܘܡ، ܟܠ ܝܘܡ ܩܘܪܒܢܐ ܘܨܠܘܬܐ ܝܗܘܐ ܒܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ. ܠܐ ܐܚܟܝ ܐܝܐ، ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܕܪ̈ܣܐ، ܕܪ̈ܣܐ ܕܓܘ universitet، föreläsningar، محاضرات، ܡܐܡܪ̈ܐ، ܪܒܝ ܒܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ ܝܗܒܠ ܗܘܐ ܠܗܘܢ. ܘܪܒܐ ܡܢ ܟܬܒ̈ܐ، manual ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܢ، ܐܢܝ ܟܬܒ̈ܐ ܕمقرر ܕمنهاج، ܒܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ ܝܗܘܐ. ܕܦܝܠܣܘܦܝܐ، ܗܠܒܬ، ܦܪ̈ܥܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܕܦܝܠܣܘܦܝܐ، ܦܝܠܣܘܦܝܐ ܠܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܓܘ ܦܝܠܣܘܦܝܐ ܐܝܬܢ ܝܘܠܦܢܐ ܕܠܘܓܝܩܝܐ، ܠܘܓܝܩܝ، منطق، logic، ܘܐܝܬܢ علم النفس، ܘعلم النفس ܬܪܝ ܦܨܠ̈ܐ، علم النفس النظري، وعلم النفس العملي ܝܢ تحليلي، ܘܚܪܬܐ ܐܝܬܢ علم النقد، ܝܘܠܦܢܐ ܕܕܐܟܝ ܩܪܝܛܝܩܝ ܐܢܫܐ ܥܒܕ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܘܚܪܬܐ ܐܝܬܢ epistemology، ܐܝܢ ܝܠܗ ܦܝܠܣܘܦܝܘܬܐ ܕعلم، ܕvetenskap. ܚܪܬܐ ܐܝܬܢ ܗܠܒܬ ܫܒܘܩ ܡܢ ܬܫܥܝܬܐ ܕܦܝܠܣܘܦܝܐ، ܬܫܥܝܬܐ ܥܬܝܩܬܐ، ܬܫܥܝܬܐ ܦܠܓܝܬܐ، ܘܬܫܥܝܬܐ ܚܕܬܐ، ܘܬܫܥܝܬܐ ܕܐܕܝܘܡ ܕܪܝܬܐ ܕܐܗܐ ܝܘܡܐ. ܕܦܝܠܣܘܦ̈ܐ ܕܝܢܐ ܐܝܬܢ ܟܬܝܒܐ. ܗܠܒܬ ܟܠܗ ܝܐ ܓܘ ܕܗܘ ܡܬܚܐ ܕܩܪܝܢܐ. ܘܚܕܐ ܗܢܐ ܐܚܪܬܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܩܪܚ ܠܗ cosmology، ܒܘܬ علم العالم، علم الكون. ܐܘܦ ܐܝ ܗܠܒܬ ܒܚܕ ܦܨܠܐ ܦܝܠܣܘܦܝܐ، ܠܐ ܒܦܨܠܐ ܕvetenskap، naturlig vetenskap، ܐܝܢܐ ܒܗܘܢܐ، تحليل ܘܬܘܢܐ، الكون ܕܐܟܝ ܝܠܗ ܚܘܬܡܐ. المهم ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܒܣ ܒܥܝܢ ܬܢܘܟܘܢ ܟܠ ܐܢܐ ܒܠܬܝܢܝܐ ܝܗܘܐ. ܗܠ ܫܢܬܐ 1970. ܗܠ 1970 ܓܘ ܟܠܗ universitet ܘܪܒܐ universitet ܐܝܬ ܠܗ ܥܕܬܐ ܕكاثوليك ܒܠܫܢܐ ܕܠܬܝܢܝܐ ܝܗܘܐ ܐܢܐ ܕܝܗ. ܚܪܬܐ ܕܝ ܛܠܒܬܐ ܗܘܐ ܠܗ ܘܥܒܝܕ ܠܗܘܢ ܪܒܐ ܡܢ ܐܣܟܘܠܝ̈ܐ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܓܘ ܕܗܝ جامعة ܕܝܢ ܥܒܝܕ ܠܢ إضراب، ܥܒܝܕ ܠܢ ܡܢܗ ܘطلبات، ܥܒܝܕ ܠܢ ܠܚܘܬܡܐ ܝܐܒܐ ܒܣ ܐܝܐ ܠܬܝܢܝܐ ܡܘܕܝ ܩܡܘ ܠܐ ܒܠܫܢܐ ܕܗܘ ܐܬܪܐ ܕܝܘܚ ܓܘܗ ܘܐܢܐ ܠܫܢܐ ܚܝܐ ܡܚ English، English ܝܠܗ ܚܕ ܠܫܢܐ ܟܠܢ ܣܗܡܐ ܙܘܕܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ ܘܚܕ ܣܗܡܐ ܓܘܪܐ ܙܐ ܦܪܢܣܝܐ ܒܝܕܥܝܐ ܝܢܐ. ܝܠܗ ܫܢܬܐ 1970 ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܗܘܐ ܠܗ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܐܢ ܓܗܐ ܒܠܫܢܐ ܐܝܛܠܢܝܐ ܘܒܠܫܢܐ ܐܢܓܠܣܢܝܐ، ܒܠܫܢܐ ܦܪܢܣܝܐ ܒܝܗܒܐ ܗܢܐ، محاضرات. ܘܐܚܢܢ ܟܬܒܐ ܙܐ ܘܚܘܬܡܐ. ܘܥܕܬܐ ܠܬܝܢܝܐ ܚܫܒܐ ܗܘܐ ܠܗ ܠܫܢܐ ܩܕܝܫܐ ܝܠܗ. ܡܢ ܗܕܟ ܦܐܫ ܩܪܝܐ ܛܟܣܐ ܠܬܝܢܝܐ. ܟܠܗ ܝܐ ܡܪܘܢ ܩܕ ܐܚܟܝ ܡܬܢܘܟܘܢ ܓܘ ܕܐܗܐ، ܝܥܢܝ ܓܓܠܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܫܟܠܐ ܕܠܬܝܢܝܐ، ܛܟܣܐ ܠܬܝܢܝܐ. ܓܘ ܐܗܐ ܛܟܣܐ ܪܒܐ ܡܢ ܨܠܘ̈ܬܐ ܟܐ ܦܪܩܝ ܒܦܬܓܡܐ ܕܝ، ܐܢܬ ܕܟܐ ܚܝܬ ܘܡܠܟܬ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܦܨܠܐ ܐܚܪܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܚ ܕܕܝܢ، ܦܪܝܫܐ. ܛܘܦܣܐ ܩܐ ܕܐܗܐ. ܛܘܦܣܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܝܠܗ: ܫܟܪܚ ܠܘܟ ܝܐ ܐܠܗܐ ܐܚܝܕ ܟܠ، ܒܘܬ ܟܠܗ ܛܒ̈ܬܘܟ ܩܬܢ، ܐܢܬ ܕܟܐ ܚܝܬ ܘܡܠܟܬ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܘܒܠܫܢܐ ܕܠܬܝܢܝܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܒܠܝ ܐܝ ܨܠܘܬܐ: Agimus gratia tibi, omnipotens Deus, pro universis beneficiis tuis, tu qui vivis et regnas in saecula saeculorum. ܐܡܝܢ. ܐܝ، ܒܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ. ܒܬ ܚܪܘܢ ܐܝܐ ܨܠܘܬܐ ܡܫܐ. ܐܝܐ مقابل تقريبا، ܐܢ ܚܕܟܐ ܬܚܡܢܚ، مقابل ܕܐ ܨܠܘܬܐ ܐܚܢܢ ܐܡܪܚ ܢܘܕܐ ܡܪܝ ܠܐܠܗܘܬܟ، ܢܣܓܘܕ ܠܡܪܘܬܟ، ܫܘܒܚܐ ܐܡܝܢܐ ܕܠܐ ܫܪܘܢܐ ܣܩܠܬ ܠܝܬܝܘܬܟ ܡܫܒܚܬܐ، ܐܝܢܐ ܐܚܢܢ ܟܐ ܚܬܡܚ ܐܒܐ ܘܒܪܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܡܘܕܘܝܐ ܝܘܚ ܝܐ ܡܪܝ، ܒܫܟܪܐ ܝܘܚ ܝܐ ܡܪܝ ܠܐܠܗܘܬܘܟ ܘܒܣܓܕܚ ܠܡܪܘܬܘܟ. ܐܝ ܕܐܡܝܪܢ ܐܝ ܨܠܘܬܐ ܩܕܡܝܬܐ ܕܐܡܝܪܢ. بالضبط ܐܝܐ ܪܒܐ ܗܪ ܐܢ ܚܒܝܫܬܐ ܘܣܛܘܟܣܐ ܕܐ ܨܠܘܬܐ ܐܝܬ ܠܗ. ܐܚܟܝ ܚܬܡܬܗ ܝܠܗ ܒܕܐ ܦܨܠܐ ܕܓܢܗ: ܐܢܬ ܟܐ ܚܝܬ ܘܡܠܟܬ، تملك. ܘܐܝܬܠܗܘܢ ܚܕ ܐܢܐ ܐܚܪܬܐ، ܚܕ ܥܘܢܝܬܐ ܣܘܪܬܐ. ܗܠܐ ܥܘܢܝܬܐ ܐܚܢܢ ܠܐ ܡܘܝܐ ܠܢ، ܥܘܢܝܬܐ ܕܝܢ ܕܪܒܐ ܣܘܕܢ̈ܐ ܝܢܐ. ܐܢܝ ܕܒܥܝܐ ܠܗ ܚܕ ܐܢܐ ܐܚܪܬܐ، ܝܥܢܝ ܒܠܟܐ ܠܐ ܚܕ، ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܡܡܪ̈ܐ ܘمحاضرات ܒܥܝܐ ܝܠܗ. ܐܝܬܠܗܘܢ ܚܕ ܐܢܐ ܕܝܗ ܘܦܢܝ ܐܡܪܝ ܠܗ: Christus vincit, Christus regnat, Christus imperat. ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܓܠܒ، ܡܫܝܚܐ، Christus vincit، Christus، ܒܬ ܡܠܟ، ܡܠܟܐ ܒܬ ܗܘܐ. ܘChristus imperat، إمبراطور، ܡܚܝܠܗ ܐܬܝܬܐ إمبراطور. Imperare، ܝܥܢܝ يتسلط على. ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܡܢ ܡܠܟܐ، ܡܢ يملك. ܡܠܟܐ ܩܐ ܚܕ ܡܠܬ، ܚܕ ܐܬܪܐ ܝܠܗ. ܐܝܢܐ إمبراطور ܝܠܗ ܩܐ ܪܒܐ ܕܘܟܢ̈ܐ، ܒܘܫ ܓܘܪܐ ܡܢ ܡܠܟܘܬܐ. ܡܢ ܚܕ ܡܠܟܘܬܐ. ܦܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܝ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܓܠܒ، ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܡܠܟ، ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܫܠܛܢ ܠܟܠܗ ܕܘܢܝܐ. ܦܐ ܐܗܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܐܘܦ ܐܝܐ، ܐܢܬ ܟܐ ܚܝܬ ܘܡܠܟܬ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܘܐܝܬ ܚܕܟܡܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܟܐ ܦܪܩܝ ܒܝܕ ܡܫܝܚܐ ܡܪܢ. ܒܕܐܝܐ، ܒܕܐܢܝ ܚܒܪ̈ܢܐ. ܒܝܕ ܡܫܝܚܐ ܡܪܢ. ܬܟܪܝܬܘܢ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܩܡܘ ܝܐܡܪܝ، استنادا ܠܚܕ ܗܡܙܡܢ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܐܡܝܪܗ: ܡܢܕܝ ܕܛܠܒܝܬܘܢ ܡܢ ܒܒܝ ܒܫܡܝ، ܒܕ ܝܗܒܠ ܠܘܟܘܢ. ܐܢܝ ܠܕܐܝܐ ܝܐܡܪܝ، ܐܚܢܢ أصلا ܝܐܡܪܝ ܪܒܐ ܡܢ ܡܠܦܢ̈ܐ ܕܝܗ ܝܐܡܪܝ، ܓܪܓ ܟܠ ܨܠܘ̈ܬܢ ܦܪܩܝ ܒܕܐܝܐ. ܒܝܕ ܡܫܝܚܐ ܡܪܢ. ܣܒܒ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ: ܟܘܡ ܕܛܠܒܝܬܘܢ ܒܒܝ ܒܫܡܝ ܒܕ ܝܗܒܠ ܠܘܟܘܢ، ܘܐܚܬܘܢ ܗܡܢܝܬܘܢ ܗܠܒܬ، ܒܬ ܫܩܠܝܬܘܢ. ܦܒܘܬ ܕܐܗܐ ܪܒܐ ܡܢ ܨܠܘ̈ܬܐ ܟܐ ܦܪܩܝ per Christus Dominum nostrum. ܒܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ. ܒܝܕ ܡܫܝܚܐ ܡܪܐ ܕܝܢ. ܡܪܢ. ܦܐ ܚܕ ܡܢܝܗܝ ܝܠܗ ܐܝܐ: ܡܒܪܟ ܠܢ ܝܐ ܡܪܢ ܘܡܒܪܟ ܐܢܝ ܡܘܗܒܝ̈ܬܐ، ܐܢܝ ܕܡܢ ܫܦܝܚܘܬܐ ܕܛܝܒܘܬܘܟ ܦܝܫܠܗ ܝܗܒܐ ܩܬܢ ܝܢ ܐܠܢ ܒܡܫܝܚܐ ܡܪܢ. ܐܝܐ ܬܢܝܐ ܝܠܗ ܒܪܟܬܐ ܕܚܠܬܐ. ܗܐ؟ ܝܥܢܝ، Benedic Domine nos et haec tua dona, quae de tuae largitati sumus sumpturi per Christum Dominum nostrum. ܒܪܟ ܠܢ ܘܒܪܟ ܐܢܝ ܡܘܗܒܝ̈ܬܐ، ܐܢܝ عطايا، ܝܥܢܝ ܐܝ ܡܐܟܘܠܬܐ ܕܝܗ. ܐܢܝ ܕܡܢ ܫܦܝܚܘܬܐ، ܡܢ ܪܒܘܬܐ، ܡܢ ܦܪܝܘܬܐ ܕܛܝܒܘܬܘܟ ܦܝܫܠܗ ܝܗܒܐ ܩܬܢ. ܠܐ ܡܢ ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܚܫܝܚܚ ܝܢ ܐܝܬܠܢ ܗܩܘܬܐ. ܙܐ ܡܘܕܘܝܐ ܝܠܗ ܐܘܦ ܐܝܐ ܩܕ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܢ ܐܚܢܢ ܛܝܒܘܬܘܟ ܒܪ̈ܚܡܘܟ ܝܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܠܐ ܝܠܗ ܬܡܐ ܕܗܩܘܬܐ ܐܝܬܠܢ ܝܢ. ܒܡܫܝܚܐ ܡܪܢ. ܗܒܠ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܩܬܢ ܒܝܕ ܡܫܝܚܐ ܡܪܢ. ܘܪܒܐ ܝܢܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܟܐ ܦܪܩܝ ܒܡܫܝܚܐ ܡܪܢ ܟܣܠܗ. ܘܐܝܬ ܐܚܪ̈ܢܐ ܕܟܐ ܦܪܩܝ ܒܐܗܐ ܦܬܓܡܐ: ܒܝܕ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܪܘܢܘܟ ܕܟܐ ܚܝܐ ܘܡܠܟ ܥܡܘܟ ܒܚܘܝܕܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܘܦ ܐܝ ܪܒܐ ܝܪܝܟܬܐ ܝܠܗ ܗܢܐ، ܐܝܢܐ ܬܢ ܐܘܦ ܪܒܐ ܨܠܘ̈ܬܐ ܟܐ ܦܪܩܝ ܒܕܐܝܐ. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui vivit et regnat in unitate Spiritui Sancto per omnia saecula saeculorum. ܠܫܢܐ ܠܬܝܢܝܐ. ܒܝܕ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܪܘܢܘܟ ܕܟܐ ܚܝܐ ܘܡܠܟ ܥܡܘܟ ܒܚܘܝܕܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܫܫܢ̈ܐ ܕܟܝܪܐ ܛܠܒܐ، ܩܢܘܡܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ ܐܘܦ ܠܐܟܐ، ܐܝܢܐ ܒܚܕ صيغة ܐܚܪܬܐ، ܚܕ ܦܨܠܐ، ܚܕ ܐܣܟܝܡܐ ܐܚܪܢܐ. ܫܪܘܝܐ ܒܝܕ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ، ܗܐ، ܐܕܝܐ ܒܬ ܐܬܚ ܠܕܐܝܐ ܚܙܚ ܚܕ ܛܘܦܣܐ. ܝܐ ܐܠܗܐ ܕܡܘܚܙܐ ܠܘܟ ܚܝܠܬܢܘܬܘܟ ܒܦܪܝܫܘܬܐ ܒܝܕ ܡܪܚܡܢܘܬܘܟ ܘܦܘܚܠܘܟ. ܡܘܚܙܐ ܠܘܟ ܚܝܠܬܢܘܬܐ، ܚܝܠܬܢܘܬܐ ܝܠܗ ܐܝܐ، ܝܥܢܝ، ܡܨܝܬܐ ܕܟܠ ܡܢܕܝ. ܚܝܠܐ ܡܨܝܢܐ ܕܟܠ. ܐܡܪܚ ܡܨܝܐ ܚܝܠܐ ܕܟܠ ܐܠܗܐ ܝܠܗ. ܗܐ؟ القادر على كل شيء. ܐܝܐ ܝܠܗ ܚܝܠܬܢܘܬܐ، ܝܥܢܝ قادر على كل شيء. ܝܐ ܐܠܗܐ ܕܡܘܚܙܐ ܠܘܟ ܚܝܠܬܢܘܬܘܟ ܒܦܪܝܫܘܬܐ ܒܝܕ ܡܪܚܡܢܘܬܘܟ ܦܘܚܠܘܟ. ܐܚܢܢ ܡܘܕܘܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܐܠܗܐ ܓܢܒܪܘܬܗ ܘܡܨܝܬܗ ܕܟܠ ܡܢܕܝ ܩܡ ܡܚܙܐ ܠܗ ܩܬܢ، ܩܕ ܩܡ ܦܚܠ ܠܢ ܘܩܡ ܪܚܡ ܠܢ ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܚܛܝ̈ܐ ܕܪܩܘܒܠ ܕܝܗ، ܕܝܘܚ ܕܪܩܘܒܠܗ ܘܝܘܚ ܚܝܢ̈ܐ ܩܬܗ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܚܙܝ ܟܡܐ ܓܘܪܐ ܝܢܐ ܪ̈ܚܡܗ، ܟܡܐ ܡܨܝܢܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܨܐ ܠܗ ܦܚܠ ܠܢ. ܦܐ ܐܗܐ ܡܨܝܬܗ ܕܟܠ ܩܡ ܡܚܙܐ ܠܗ ܩܬܢ، ܠܐ ܒܡܚܝܬܗ ܘܒܩܛܠܬܗ ܒܚܕ ܗܡܙܡܢ ܡܦܚܬܗ ܒܝܢ ܬܠܩܬܢ. ܠܐ، ܐܝܢܐ ܒܦܘܚܠܗ ܘܪܚܡܢܘܬܗ. ܐܚܢܢ ܒܢܝ̈ܢܫܐ ܒܣ ܚܕܟܐ ܗܘܐ ܠܢ ܚܝܠܐ، ܒܥܝܚ ܦܪܕܚ ܠܐܚܪ̈ܢܐ ܬܚܡܢܝ̈ܬܢ، ܗܐ؟ ܗܡܙܡܢܢ، ܐܘܪܚܐ ܕܝܢ، ܗܐ؟ ܓܪܓ ܗܕܟܐ ܗܘܝܐ. ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢ ܕܝܢܐ، ܡܢ ܗܕܟ ܠܐ ܡܨܚ ܦܠܚܚ ܡܘܕܠܐ. ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܦܠܚܝ ܡܘܕܠܐ، ܗܐ، ܒܕ ܗܘܐ ܩܪܩܝ، ܠܐ، ܓܪܓ ܗܕܟܐ ܗܘܝܐ، ܐܢ ܠܐ ܗܘܝܐ ܗܕܟܐ، ܐܢܐ ܠܐ ܩܒܠܢ. ܕܐܢܐ ܗܕܟ ܠܐ ܡܨܝ ܐܙܠܝ، ܠܐ ܡܨܝ ܦܠܚܝ ܡܘܕܠܐ. ܘܐܚܢܢ ܕܠܝܬ ܠܢ ܟܘ ܚܝܠܐ، ܒܣ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ ܫܘܒܚܐ ܩܐ ܫܡܗ ܕܝܠܗ ܚܝܠܬܢܐ، ܡܨܝܢܐ ܕܟܠ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܩܬܢ ܐܗܐ ܚܝܠܬܢܘܬܗ ܒܡܘ؟ ܒܪ̈ܚܡܗ، ܒܦܘܚܠܐ ܕܩܡ ܦܚܠ ܠܢ. ܦܐ ܐܗܐ تركيز ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܘfocus ܥܒܕܐ ܝܠܗ ܠܕܐܗܐ. ܝܐ ܐܠܗܐ ܕܡܘܚܙܐ ܠܘܟ ܚܝܠܬܢܘܬܘܟ ܒܦܪܝܫܘܬܐ خاصة ܒܝܕ ܡܪܚܡܢܘܬܘܟ ܘܦܘܚܠܘܟ، ܡܫܦܚ ܥܠܢ ܒܕܝܡܘܬܐ ܛܝܒܘܬܘܟ. ܗܡܫܐ ܡܫܦܚ ܠܗ ܛܝܒܘܬܘܟ ܥܠܢ. ܩܕ ܪܚܫܚ، ܩܕ ܡܨܚ ܐܙܠܚ ܓܘܓܚ ܠܨܘܒܐ ܕܐܢܝ ܛܒ̈ܬܐ ܕܩܘܘܠ ܠܘܟ ܐܠܢ. ܐܢ ܛܒ̈ܬܐ، ܩܕ ܡܨܚ ܐܙܠܚ باتجاه ܕܐܢ ܛܒ̈ܬܐ ܕܩܘܘܠܐ ܠܘܟ. ܕܐܡܪܘܟ ܩܬܢ، ܐܢ ܐܚܬܘܢ ܐܡܢܝܬܘܢ ܥܒܕܝܬܘܢ ܒܕܝܐ، ܗܕܟܐ ܒܬ ܗܘܝܐ ܠܘܟܘܢ ܡܠܟܘܬܐ ܘܚܝ̈ܐ ܕܠܥܠܡ ܘܠܚܘܬܡܐ. ܦܐ ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܢܬ ܗܝܪܢ، ܣܒܒ ܐܚܢܢ ܒܚܝܠܐ ܕܓܢܢ ܠܐ ܡܨܚ، ܒܡܨܝܬܐ ܕܓܢܢ ܠܐ ܡܨܚ. ܐܝܟ ܕܐܡܪܘܟ ܓܢܘܟ، ܕܠܐ ܒܕܝܝ ܠܐ ܡܨܝܬܘܢ ܥܒܕܝܬܘܢ ܟܘ ܡܢܕܝ. ܠܐ ܡܨܝܬܘܢ ܥܒܕܝܬܘܢ ܟܘ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܒܕܝܝ. ܒܣ ܐܚܢܢ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܛܠܒܚ ܡܢܘܟ ܩܕ ܐܢܬ ܡܫܦܚ ܥܠܢ، ܐܢܬ ܝܘܬ ܚܝܠܬܢܐ، ܘܚܝܠܬܢܘܬܘܟ ܡܘܚܙܝܐ ܠܘܟ ܩܬܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܪ̈ܚܡܘܟ ܘܒܦܘܚܠܐ ܕܩܡ ܦܚܠܬ ܠܢ. ܦܐ ܡܫܦܚ ܥܠܢ ܒܕܝܡܘܬܐ ܛܝܒܘܬܘܟ، ܩܕ ܪܚܫܚ ܠܨܘܒܐ ܕܐܢܝ ܛܒ̈ܬܐ ܕܩܘܘܠ ܠܘܟ ܐܠܢ، ܐܢܬ ܩܘܘܠ ܠܘܟ ܩܕ ܒܕܝܗܒܬ ܠܢ. ܕܡܨܚ ܫܪܟܚ ܓܘ ܛܘܒܬܢܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ. ܡܨܚ ܫܪܟܚ ܓܘ ܕܗܝ ܛܘܒܬܢܘܬܐ، ܓܘ ܕܗܝ سعادة، ܛܘܒܬܢܘܬܐ ܝܢ سعادة، felicity، ܐܒܕܝܢܝܬܐ. ܝܥܢܝ ܚܝ̈ܐ ܐܒܕܝܢܝ̈ܐ. ܐܗܐ ܒܛܠܒܘܟ ܒܝܕ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܪܘܢܘܟ، ܕܟܐ ܚܝܐ ܘܡܠܟ ܥܡܘܟ ܒܚܘܝܕܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܡܝܢ. ܟܠܗ ܐܗܐ ܒܛܠܒܘܟ ܒܝܕ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܗܘ ܕܐܡܝܪܗ ܒܫܡܝ ܐܢ ܛܠܒܝܬܘܢ ܒܬ ܫܩܠܝܬܘܢ. ܒܪܘܢܘܟ ܕܟܐ ܚܝܐ، ܡܘܕܘܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܗܘ ܒܪܘܢܘܟ ܝܠܗ، ܝܐ ܐܠܗܐ ܒܒܐ، ܘܟܐ ܚܝܐ ܘܡܠܟ ܥܡܘܟ، ܘܒܚܘܝܕܐ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܚܘܝܕܐ ܥܡ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܩܐ ܗܡܫܐ ܠܥܠܡ أبد الآبدين. ܗܐ؟ ܚܪܬܐ ܒܬ ܐܙܠܚ ܐܕܝܐ، ܐܝܬ ܥܪܒܝ ܕܝܗ. ܐܙܠܚ ܡܢ ܛܟܣܐ ܕܥܕܬܐ ܕܐܪܬܘܕܘܟܣܝ̈ܐ. ܥܕܬܐ ܕܐܪܬܘܕܘܟܣܝ̈ܐ ܘܒܚܬܡܚ ܬܪܝ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܠܢ ܠܐܟܐ. ܐܗܐ ܥܕܬܐ، ܗܪ ܐܝܟ ܥܕܬܢ، ܐܝܬܠܗ ܨܠܘ̈ܬܐ ܕܟܐ ܚܬܡܝ، ܐܢ ܒܫܡܐ ܕܬܠܝܬܝܘܬܐ، ܘܐܢ ܒܕܐܦܐ ܕܓܡܐ ܕܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܐܢ ܝܥܢܝ ܝܢ ܐܘ ܒܕܐܗܐ. ܛܘܦܣܐ ܩܕܡܝܐ، ܩܐ ܕܗܘ ܩܕܡܝܬܐ ܒܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ، ܐܝܬܠܗܘܢ ܚܕܐ ܨܠܘܬܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ: ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܢ، ܡܩܒܠ ܐܗܐ ܦܪܦܠܬܐ ܘܫܦܠܦܬܐ ܡܢ ܪ̈ܓܘܬܘܟ. ܪܒܐ ܐܢܬܝܟܐ ܗܢ ܐܝܬܠܗܘܢ ܐܣܟܝܡܐ ܐܢ ܗܢ ܐܪܬܘܕܘܟܣܝ̈ܐ، ܣܒܒ ܠܗܢܐ ܕܝܘܢܝ̈ܐ ܝܠܗ ܚܫܬܐ ܝܠܗ، أصل ܕܐܪܬܘܕܘܟܣܝܐ، ܐܦܢ ܕܐܝܬܢ ܐܕܝܐ ܐܪܬܘܕܘܟܣܝ̈ܐ، ܐܪ̈ܡܢܝܐ، ܪ̈ܘܣܢܝܐ، ܐܘܟܪ̈ܢܝܐ، ܩܘܦܛܝ̈ܐ، ܒܘܠܓܪ̈ܝܐ، ܪ̈ܘܡܢܝܐ، ܦܘܠܢܕܝ̈ܐ، ܦܝܢܠܢܕܝ̈ܐ، ܐܪܬܘܕܘܟܣܝ̈ܐ، ܬܢܝܬ ܐܪܬܘܕܘܟܣܝ̈ܐ، ܐܚܟܝ أصل ܘܗܢܐ أساس ܕܝܗ ܝܠܗ ܠܒܘܫ ܙܘܕܐ ܠܕܗܝ ثقافة يونانية. ܓܘ ܝܘܢܢ ܣܒܒ ܫܘܪܝܬܐ ܝܠܗ ܬܡܐ، ܫܘܪܝ ܐܪܬܘܕܘܟܣܝ̈ܐ، ܫܘܪܝܬܐ ܝܠܗ ܥܕܬܐ ܕܐܪܬܘܕܘܟܣܝ̈ܐ ܩܕܡܬܐ ܓܘ ܝܘܢܝ̈ܐ. ܝܘܢܝ̈ܐ ܥܒܝܕܐ ܝܢܐ ܗܢܐ. ܦܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܝܬܠܗ ܚܕ ܗܢܐ ܕܓܢܗ، ܘܪܒܐ، ܠܐ ܡܨܝ، ܐܝܬܢ ܨܠܘ̈ܬܐ ܪܒܐ ܝܪ̈ܝܟܐ. ܒܚܝܠܢ ܡܘܫܟܚܐ ܐܢ ܨܠܘ̈ܬܐ ܚܕܟܡܐ ܟܪ̈ܝܐ. ܟܠ ܨܠܘ̈ܬܐ ܝܪ̈ܝܟܐ ܪܒܐ. ܘܗܡܙܡܬܐ ܒܘܬ كون وكوسموس، كوسمولوجية ܘܠܐ ܡܕܥ ܡܘܕܝ، ܪܒܐ ܕܚܢܬ ܠܗܘܢ، ܦܪ̈ܝܫܐ ܝܢܐ ܡܢܢ ܣܒܒ ܕܘܙܘܬܐ ثقافة ܐܢ ܕܝ culture ܪܒܐ ܦܪܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܢܢ. ܠܐ ܡܕܥ ܐܕܝܐ ܒܠܟܐ ܠܐ ܝܘܢܝ̈ܐ ܕܐܕܝܘܡ ܝܢܐ، ܐܢ ܝܘܢܝ̈ܐ ܕܥܕܢܐ ܕܝܢܐ ܡܘܬܗܘܐ، ܪܒܐ ܕܚܝܠܐ. ܝܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܢ، ܡܩܒܠ ܐܗܐ ܦܪܦܠܬܐ ܘܫܦܠܦܬܐ ܡܢ ܪ̈ܓܘܬܘܟ، ܘܡܪܚܡ ܥܠܢ ܒܒܘܫܝܘܬܐ ܕܡܪܚܡܢܘܬܘܟ، ܘܡܫܦܥ ܚܢܢܘܟ ܥܠܢ ܘܥܠ ܟܠ ܥܡܘܟ، ܝܢ ܡܠܬܘܟ، ܕܒܣܦܪܐ ܝܠܗ ܠܥܘܬܪܐ ܕܡܪܚܡܢܘܬܘܟ. ܒܝܕ ܐܢܬ، ܡܣܒܒ ܐܢܬ ܐܠܗܐ ܡܪܚܡܢܐ ܘܡܚܒܢܐ ܕܒܪܢܫܐ ܝܘܬ، ܘܩܬܘܟ ܡܣܘܩܐ ܝܘܚ ܬܫܒܘܚܬܐ، ܝܐ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܐܕܝܐ ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܬܪܘܝܗܝ ܐܢ ܕܝܢ ܐܚܢܢ ܐܝܬܠܢ ܚܕܟܡܐ ܐܚܟܝ ܒܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܫܪܝ، ܚܕܟܡܐ ܒܐܕܝܐ ܘܟܠ ܥܕܢܐ. ܐܢ ܬܪܘܝܗܝ ܡܘܕܝ ܝܢܐ ܡܘܬܒܐ؟ ܝܐ ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܐܕܝܐ ܘܒܟܠ ܥܕܢܐ ܘܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. Okay؟ ܐܙܠܚ ܚܪܬܐ ܩܕ ܦܪܩܚ ܥܕܢܐ ܝܠܗ. ܛܘܦܣܐ ܬܪܝܢܐ ܝܠܗ ܕܨܠܘܬܐ: ܐܢܬ ܕܝܘܬ ܒܟܠ ܥܕܢܐ ܘܒܟܠ ܣܥܬ ܣܓܝܕܐ ܘܡܫܘܒܚܐ ܓܘ ܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ، ܝܐ ܡܫܝܚܐ، ܕܝܘܬ ܕܠܐ ܣܚܐ، ܕܠܐ ܣܚܐ ܝܥܢܝ ܕܠܐ حدود، ܕܠܐ حد، ܕܠܐ ܣܚܐ، ܡܣܝܒܪܢܐ، ܝܘܬ ܡܣܝܒܪܢܐ ܕܠܐ حدود، ܘܚܢܢܐ ܘܡܪܚܡܢܐ، ܕܟܐ ܡܚܒܬ ܠܙܕܝܩ̈ܐ ܘܟܐ ܡܪܚܡܬ ܠܚܛܝ̈ܐ. ܗܫܝܪ ܗܘܝ، ܟܐ ܡܚܒܬ ܠܙܕܝܩ̈ܐ ܘܟܐ ܡܪܚܡܬ ܠܚܛܝ̈ܐ. ܠܐ ܣܢܬ ܠܗܘܢ، ܩܛܠܬ ܠܗܘܢ، ܡܚ ܡܫܠܡܢ̈ܐ ܐܡܪܝ. ܡܫܠܡܢ̈ܐ ܦܪܩܝ ܠܗ. ܐܠܗܐ ܡܚܒ ܙܕܝܩ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܩܛܠ ܚܛܝ̈ܐ، ܣܢܐ ܠܗܘܢ. ܠܐ، ܠܝܬ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ. ܐܚܢܢ ܓܘ ܡܫܝܚܝܘܬܐ، ܐܠܗܐ ܡܪܚܡܢܐ ܝܠܗ ܠܚܛܝ̈ܐ. ܐܝܢܐ ܟܐ ܡܚܒ ܠܙܕܝܩ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܟܐ ܡܪܚܡ ܠܚܛܝ̈ܐ. Okay؟ ܟܐ ܡܪܚܡܬ ܠܚܛܝ̈ܐ. ܐܢܬ ܕܟܐ ܩܪܬ ܠܟܠ ܠܦܘܪܩܢܐ ܘܩܒܠܬ ܩܬܝܗܝ ܛܒ̈ܬܐ ܥܬܝܕ̈ܐ، ܛܒ̈ܬܐ ܕܐܬܝ ܥܬܝܕ̈ܐ، ܝܥܢܝ المستقبلية، العتيدة، ܛܒ̈ܬܐ، الخيرات المستقبلية. ܐܢܬ ܝܐ ܡܪܝܐ ܡܩܒܠ ܐܕܝܐ ܐܘܦ ܨܠܘ̈ܬܢ ܘܨܘܒ ܠܚܝ̈ܢ ܠܦܘܬ ܦܘܩܕܢ̈ܘܟ، ܝܥܢܝ وجه ܠܗܘܢ ܚܝ̈ܢ، ܨܘܒ ܠܗ ܠܦܘܬ ܦܘܩܕܢ̈ܘܟ. ܘܡܩܕܫ ܓܢܬ̈ܢ، ܘܡܕܟܝ ܠܦܓܪܢ، ܡܗܕܝ ܬܚܡܢܝ̈ܬܢ ܠܛܒܬܐ، ܡܚܪܪܢ ܡܢ ܟܠ ܚܫܐ ܘܒܝܫܬܐ ܘܛܘܪܦܐ. ܛܘܪܦܐ ܝܥܢܝ ܓܢܓܪܐ. Okay. ܚܕܪܝ ܠܢ ܒܡܠܐܟ̈ܘܟ ܩܕܝܫ̈ܐ. ܐܚܢܢ ܠܝܬܠܢ ܗܕܟܐ ܡܢܕܝ. ܚܕܪܝ ܠܢ ܒܡܠܐܟ̈ܘܟ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܡܠܐܟ̈ܘܟ ܩܕܝܫ̈ܐ ܚܕܪܝ ܠܢ. ܕܒܢܛܝܪܘܬܐ ܘܡܫܒܠܢܘܬܐ ܕܬܓܡ̈ܐ، ܡܛܚ ܠܚܘܝܕܐ ܓܘ ܗܝܡܢܘܬܐ ܘܠܝܕܥܬܐ ܕܫܘܒܚܘܟ ܠܐ ܡܬܦܪܩܢܐ. ܪܒܐ ܦܪܝܫܐ، ܗܐ؟ ܬܚܡܢܝ̈ܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܡܢ ܕܝܢ. ܝܥܢܝ أسلوب، method، ܪܒܐ ܦܪܝܫܐ ܕܝܗ. ܚܕܪܝ ܠܢ ܒܡܠܐܟ̈ܘܟ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܒܢܛܝܪܘܬܐ ܘܡܫܒܠܢܘܬܐ ܝܥܢܝ هداية، إرشاد، ܕܝܗ، ܕܬܓܡ̈ܐ ܕܡܠܐܟ̈ܐ، ܬܓܡ̈ܐ، أنظمة، طغمات ܕܝܗ ܡܠܐܟ̈ܐ، ܡܛܚ ܠܚܘܝܕܐ ܓܘ ܗܝܡܢܘܬܐ. ܗܘܚ ܟܠܢ ܚܕ ܓܘ ܗܝܡܢܘܬܐ ܕܒܝܘܟ. ܝܥܢܝ ܗܝܡܢܘܬܢ ܟܠܗ ܗܘܝܐ ܚܕ ܦܨܠܐ. ܘܠܝܕܥܬܐ ܕܚܩܪܘܟ ܠܐ ܡܬܦܪܩܢܐ. ܝܕܥܬܐ ܕܚܩܪܘܟ، المجد. ܚܙܝܡܘܢ ܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܐܕܝܐ ܐܝܬܢ ܐܢܐ ܐܘܢܓܠܝ̈ܐ ܫܩܝܠܐ ܝܢܐ ܐܝܐ ܬܚܡܢܬܐ، رب المجد، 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 ܠܐ؟ ܡܦܠܚܝ ܠܗ ܒܚܕ ܗܢܐ ܡܥܢܝܐ ܐܚܪܢܐ، ܠܐ ܡܚܕܐ ܕܝܢ. ܐܚܢܢ ܝܘܡܪܚ ܐܠܗܐ ܚܩܝܪܐ ܝܠܗ، ܐܝܬ ܠܗ ܫܘܒܚܐ ܘܐܝܩܪܐ ܘܬܫܒܘܚܬܐ. ܘܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܝܗܒܝ ܩܐ ܐܝܐ مجد، ܚܕ ܗܢܐ، ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܢܐ ܗܠ ܐܕܝܐ ܠܐ ܦܪܡܢܗ ܒܕܘܙܘܬܐ. ܚܕ ܡܥܢܝܐ ܐܚܪܢܐ ܚܕ، ܠܐ ܝܕܥܢ. ܘܠܝܕܥܬܐ ܕܚܩܪܘܟ، ܝܥܢܝ ܕܐܟܝ ܝܕܥܚ ܚܩܪܘܟ؟ ܝܕܥܚ ܚܩܝܪܐ ܚܩܪܘܟ، ܝܕܥܬܐ ܕܚܩܪܘܟ ܠܐ ܡܬܦܪܩܢܐ، ܠܝܬ ܠܗ ܬܝܡܐ، ܠܝܬ ܠܗ ܦܪܩܐ. ܡܣܒܒ ܒܪܝܟܐ ܝܘܬ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܒܕܐܗܐ ܦܨܠܐ ܦܪܩܐ ܝܠܗ، ܗܠ ܥܠܡ، ܣܒܒ ܒܪܝܟܐ ܝܘܬ ܗܠ ܥܠܡ ܥܠܡܝܢ. ܚܙܝܬܘܢ ܪܒܐ ܦܪܝܫܬܐ. ܩܡܘ ܝܠܗ ܦܪܝܫܬܐ؟ ܣܒܒ ܐܢܝ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܐܚܪܢܐ، ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܗܝ ܚܕ ܡܢܕܝ، ܠܐ، ܗܪ ܐܝ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܗܪ ܐܝ ܗܝܡܢܘܬܐ ܝܠܗ، ܐܚܟܝ ثقافة ܕܝܗ ܦܪܝܫܬܐ ܝܗܘܐ. ܠܫܢܐ ܕܝܗ ܦܪܝܫܐ ܝܗܘܐ. ܓܫܩܬܐ ܕܝܗ ܦܪܝܫܬܐ ܝܗܘܐ. طريقة تعبير ܕنفس ܕمشاعر ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܘܕܚܘܒܐ ܩܐ ܐܠܗܐ ܦܪܝܫܐ ܝܢܐ، ܡܣܒܒ ܠܫܢܝܗܝ ܦܪܝܫܐ، ܪ̈ܓܫܝܬܝܗܝ ܦܪܝܫܐ ܝܢܐ. ܘܐܗܐ ܝܗܘܐ ܣܒܒ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܕܝܗܘܐ ܨܦܝܝ، ܕܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܢ ܫܪܝܬܐ ܩܘܒܘܚܝܬ̈ܐ ܕܡܫܝܚܝ̈ܐ ܡܗܘܡܢ̈ܐ ܒܕܗܘ ܡܢܕܝ، ܒܚܕ ܡܢܕܝ، ܒܡܫܝܚܐ ܘܒنفس ܕܡܫܝܚܐ، نفس ܕܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܐܚܟܝ ܥܘܒܪ ܠܗܘܢ تعبير ܥܒܕ ܠܗܘܢ ܒܦܨܠܐ ܦܪܝܫܐ ܠنفس ܕܗܝܡܢܘܬܐ، ܠنفس ܕܗܪ ܐܢ ܪ̈ܓܫܝܬܐ ܕܚܘܒܐ ܘܕܫܟܪܬܐ ܘܕܡܘܕܝܬܐ ܘܕܣܓܕܬܐ ܘܕܡܫܒܚܬܐ ܩܐ ܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܗܪ ܐܢ مشاعر ܝܗܘܐ. ܐܚܟܝ أسلوب ܦܪܝܫܐ ܝܗܘܐ، ܡܣܒܒ ܡܘ؟ ܣܒܒ ܟܝܘܠܐ ܦܪܝܫܐ ܝܗܘܐ. ܟܝܘܠܐ، قياس، معيار، ܕܝܗܘܐ ܡܦܠܘܚܐ ܦܪܝܫܐ. ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܗܘܐ ܟܝܘܠܐ ܦܪܝܫܐ؟ criteria ܦܪܝܫܬܐ ܝܗܘܐ ܗܘ ܠܫܢܐ ܘܗܝ ثقافة ܘܣܦܪܝܘܬܐ ܕܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܦܪܝܫܬܐ. ܦܒܘܬ ܕܐܗܐ، ܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܫܒܩܢ ܝܢܐ ܩܕ ܪܒܐ ܗܘܚ ܗܫܝܪ، ܪܒܐ ܗܘܚ ܒܘܫ ܒܥܡܩܘܬܐ ܚܙܚ ܠܕܐܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܘܝܕܥܚ ܦܪܡܚ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܩܕ ܦܪܝܫܘܬܐ ܕܐܘܪܚܐ ܕܒܝܗ ܐܢܫܐ ܡܕܥ ܗܝܡܢܘܬܗ ܘܚܘܒܗ ܘܪܓܫܝܬܗ ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܦܪܫܬܐ. ܦܪܝܫܘܬܐ ܕܐܢܝ، ܝܥܢܝ ܦܨܠܐ، ܦܨܠܐ ܕܐܝܐ ܡܕܥܬܐ، ܠܐ ܝܠܗ ܡܥܢܝܐ ܩܕ ܐܢܝ ܓܪܓ ܗܘܝ ܦܨܝܠܐ، ܦܠܝܓܐ ܡܘܕܠܐ. ܐܝܟ ܕܚܪܬܐ ܗܘܐ ܠܗ. ܗܠ 300 ܫܢ̈ܐ ܩܕܡܝܐ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܟܠ ܚܕ ܡܠܬ ܡܫܝܚܝܬܐ، ܟܠ ܚܕ ܠܫܢܐ، ܒܠܫܢܐ ܕܓܢܗ، ܒܐܘܪܚܐ ܕܓܢܗ ܡܕܥ ܗܘܐ ܠܗ ܗܝܡܢܘܬܗ ܘܪܓܫܝܬܗ ܕܗܝܡܢܘܬܐ ܘܕܚܘܒܐ ܘܕܫܟܪܬܐ ܘܕܣܓܕܬܐ ܘܡܩܠܣܬܐ ܘܡܫܒܚܬܐ ܠܡܪܝܐ ܐܠܗܐ. ܐܝܢܐ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ problema. ܐܦܢ ܕܒܚܙܝܐ ܝܢܐ ܐܘܐ ܚܕ ܦܨܠܐ ܐܚܪܢܐ ܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܐܢܐ، ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ problema، ܠܝܬ ܗܘܐ ܚܕ ܟܬܪܐ. ܩܒܠܝ ܗܘܘ ܠܗܘܕܠ ܟܠ ܝܕܥܝ ܗܘܘ ܩܕ okay. ܐܝܢܐ ܒܬܪ 300 ܫܢ̈ܐ، ܐܝܡܢ ܕܥܒܪܗ ܫܘܠܛܢܐ ܐܪܥܢܝܐ ܓܘ ܥܕܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܥܒܪܗ مصالح ܐܪܥܢܝܐ، ܕܘܢܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܕܚܕ ܣܗܡܐ ܡܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܠܟܘܬܐ، ܥܕܬܐ ܦܝܫܠܗ ܡܠܟܘܬܐ ܐܪܥܢܝܬܐ. ܐܘܦ ܫܘܠܛܢܐ ܐܪܥܢܝܐ، ܝܥܢܝ ܐܝܡܢ ܕܩܘܣܛܢܛܝܢܘܣ ܡܠܟܐ ܗܘܐ ܠܗ ܟܪܣܛܝܢܐ، ܘܚܪܬܐ ܟܪ̈ܣܛܝܢܐ ܟܠܗ ܩܡ ܩܢܛܪܢ ܠܗܘܢ ܫܘܠܛܢܐ ܥܕܬܢܝܐ ܒܕܗܘ ܫܘܠܛܢܐ ܕܝܗ. ܘܗܘ ܐܬܪ ܪܒܐ ܠܥܕܬܐ، ܩܕܡܬܐ ܥܕܬܐ ܕܒܝܙܢܛܝܐ ܓܢܗ ܕܝܘܢܝ̈ܐ، ܚܪܬܐ ܐܘܦ ܥܕܬܐ ܕܪܗܘܡܐ، ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܟ ܥܕܬ̈ܬܐ ܕܝܢ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܒܝܕܥܝܐ ܥܒܪܗ ܐܝܐ ܬܚܡܢܬܐ ܩܕ ܐܝܬܢ مراتب ܓܘ ܥܕܬܐ ܘܐܝܬܢ ܫܘܠܛܢܬܐ ܘܚܕ ܠܕܗܘ ܐܚܪܢܐ ܘܐܝܬܢ ܠܡܕܡܘܕܝ ܦܩܕܬܐ ܘܠܐܟܐ ܘܬܡܐ. ܠܝܬ ܗܘܐ ܩܕܡܬܐ، ܒܚܘܒܐ ܝܗܘܐ. ܫܘܠܛܢܐ ܝܗܘܐ ܚܠܡܬ، ܐܝܟ ܕܚܙܐ ܠܢ ܗܘܝܡܐ ܕܝܠܗ ܒܐܡܪܐ ܐܬܝܢܓܘܪܣ، ܩܪܝܐ ܠܗ ܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ ܗܡܙܡܬܗ ܪܒܐ ܣܘܕܢܬܐ. ܐܢ ܐܝܬܢ ܪܘܚܐ، ܐܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܝܠܗ ܡܓܘܓܢ، ܗܝ ܥܕܢܐ ܫܘܠܛܢܐ ܝܠܗ ܚܠܡܬ. ܒܕܐܗܐ ܦܪܩܚ، ܕܠܝ ܗܝܒܝ ܩܐ ܕܫܩܠ ܠܘܟܘܢ ܚܕ ܦܝܕܐ ܙܥܘܪܐ ܡܢ ܕܐܢܝ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ. ܘܕܠܝ ܗܝܒܝ ܕܐ ܩܕ ܗܝܟ ܐܢܫܐ ܠܐ ܚܓܠ ܡܢ ܕܐܢܝ ܚܕܟܡܐ ملاحظات ܦܝܫܐ ܝܢܐ ܡܣܒܒ ܐܢ مسائل علمية ܝܢܐ، ܠܝܬ ܠܗܘܢ علاقة ܒ تطبيقات عملية. ܠܐ ܒܥܝܚ ܚܙܚ ܢܢ ܗܟܡܐ ܚܘܕܚ ܠܐ ܐܚܟܝ تحليل ܥܒܕܚ، تحليل علمي، عقلي، ܗܘܢܐ ܠܕܐܢܝ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܕܝܢܐ ܒܝܗ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ.